Axkan kema yeka tikpehualtiske nokniwan, oksepa nimitsintlajpalohua iwan nitetlajsohkamachilia ka nochi noyulo pampa nikan tikate. Uelis okse tekitl amo otikchijke, uelis okse tekitl ijkion otokahke, maske nikan otonechikoko, iwan nipajpake, niyolpajpake pampa nikan tikate ika tinahuatlajtoske. Niknemilia tlen nochi tlen nikan tikate titlajsohtla totlajtol. Nejua niknemilia san ipampatika nikan tikate. Iwan axan achto nimitsinmotlajsohkamachilia ma nikan tikate, iwan nikintlajsohkamachilia noijki tokniwan, ahkenuatsitsin techpaleuia ika inin toteki, kuali moihtas, kuali kixkopinas ipan YouTube. Tokniwan Iram iwan Dani, kusa nimitsinmotlajsohkamachilia, nochi nenmoteki ueyi ipati. Nehuatl notoka Sofía, nitekiti nikan Filos, nitemachtia huan nomachtia Masehualkopa, nichante ipan Axuxco, ihuan oksepa niktlajsohtla Masehualkopa. Kusa nechpaktia, nikualita, ihuan nechtlakualtia Masehualkopa. Ka inon uelis tikpehuaske inin totlanunuchilis, ihuan nikneki ma nikintlajsohkamachililis totemachtikatsin Adriana, ahken techyekana ipan Delefil, kampa momachtilo tlahtultin. Miek tlahtultin momachtilo ipan, maske san se Masehualtlahtole, tomasehualtlahtol. Ihuan axan uelis temachtiani Adriana, tikneki intla techijlis unas dos, tres palabras, maestra. Buenas tardes a todos los y todas las y los asistentes a este evento organizado por el área de Náhuatl, que está anidada, como ya saben, en el Departamento de Lenguas de la Facultad de Filosofía y Letras. Agradezco a todas y a todos su presencia este día, a los profesores Sofía Guerrero y Sergio Sevilla por esta iniciativa, a Iram y a Daniela, que también son fundamentales en el seguimiento y mantenimiento de estas importantes iniciativas culturales e intelectuales para la sociedad mexicana en general. No solo nos beneficia a la facultad y a la universidad, sino a toda la nación. Muchas gracias de nuevo, maestros, por su trabajo, por su empeño, y celebro de todo corazón estas interesantes aportaciones que se están realizando con esta lengua que es, pues, muy querida por mí en el departamento. Felicidades y gracias a todos por su interés. Muchas gracias, maestra. Kema, motenkake, kema. Kuale, iwan axan tepitsin uelis ma toknemilikan, uelis tikneki ma oksepa tiknemilikan tlika ipampatika nikan tikate. Nikan tikate ipampa tikneki tinahuatlajtoske, tinahuatlahtolkakiske, huan noijki uelis titlajtoske ka kaxtilan. Tla tepitsin nikmati Masehualkopa, ka Masehualkopa nitlajtohua. Tla tepitsin ika kaxtilan, uelis ka kaxtilan noijki. Inin itoka conversatorio bilingüe. Uelis ijkion kuali tiktokiliske totekitl ka in ome, ka kaxtilan, ka Masehualkopa. Uelis intla san tikijtoske ka Masehualkopa. Tehuantin tlen nikan tikate amo techpaktia titlajtolkuepaske, amo tikualita. Maske kuali tikijtoske ika kaxtilankopa, amo ijkatik maske okse. Kema? Ijkion kuali tikmachiltiske, kuali tikajsikamatiske, ahke toknihuan, ahkeuan tikmati tepitsin, ihuan oksekintin toknihuan kusa kinmati. Nochi tlajtohua ka Masehualkopa. Nikan tiyeske temachtikatzitzintin ihuan tlasalohkatzitzintin, ihuan noijki kuali titlajtoske ika in ome tlahtole. Tla nenmehuatsitsin intla kineki tetlajtlania, uelis kaxtilan, uelis Masehualkopa, kuali ka. Kema? Kuali noknihuan, ihuan axan tiktokiliske ka inin tekitl, tikneki ma tiknemilikan, ma tonunotsakan itech tlaun kijtusneke ka kampa wits inin tlahtule mexijkayotl, tonelhuayo. Inun ipampatika tonunutsaske. Ye okachi tipehualtiske, iwan axan nikneki nimitsinmoixpantiliske weyi totemachtikatsin Sergiotzin Sevilla, totemachtikatsin, yehuatsin. Tikneki timoteixpantitsinos, temachtiani? Kema, kema, nimitsmotlasojkamachilia, totemachtikatsin. Oksejpa, yeyixpa mate ye nitetlajpaloua, yeyixpa, maske miakpan nitetlajpalos. Axan nehual noteixpantis, nehual notuka Sergio, nitlajtoani nikan ipan Delefil, UNAM. Kusa nichpaktia nitemachtis. Iwan noihke nikinmotlajpalhuia toikniwan ahken tichitztoke ipan YouTube. Ahken tichkaktoke, tichitztoke, noihke ika pakilistli nitetlajpaloua. Noihke nikneki nikmoteixpantilis uei totemachtikatsin Ricardo, Ricardotzin Choreño, yehuatsin ye motekitilia ompa Escuela Nacional de Lenguas, Lingüística y Traducción, uei tlayakanki ompa, san ipe inin xiuitl, inin semestre ope ye tichtlekania. Tos noihke tikpia ueyi pakilistli pampa tika ye onka se totemachtikatsin ompa tlin melauak kimate totlajtol, tonelhuayo. Tos inun tlin axan tikitztoke, uelis ka inun melauak tikpehualtiske, tikchikaualutiske tonemilis totlajtol. Amo de iltzin temachtiani, tlaun tikmehtelhuia, tla tikneki se ome tlahtole tichmolhuilis. Tlasokamati noyolikniwan, pues, ken nanmoitztikate nochtin tlen axkantika otimonechikoke ipan inin tlamahuisoli YouTube, iwan ipan inin ueyi tlahtoli. Iwan kenin okihto Sergiotzin, ne nitlapoua okse variante itech totlahtol. Iwan ne nikijtoua oksekime tlahtoli, iwan inin tlahtoli ye okihto Sergio tlen inin tlahtoli uelis kijtosneki sekime tlamantli, kema. Iwan inin tlanechikoli, ne nikijtoua inin tlahtoli, kema. Iwan tlahtoli kijtosneki ipan kaxtilankopa encuentro, narración, iwan nochi tlen moneki tikmatiske itech nochi tlen tuaxka, kema. Iwan tlasokamati nanmonochtin, tlasokamati Sofi, tlasokamati temachtikatsin, tlasokamati. Ipampa ne nipahpaki, pampa axkantika ye moneki titekitiske ika nochi tlen tuaxka, ika nochime maseualtlahtoli tlen monextia nikan totlasohtlalan Mexikotlali, iwan moneki kema tikinchikaualtiske nochtin maseualtlahtoli, iwan axkan titekitiske ika maseualkopa, ika nahuatlahtoli, iwan ma moneki oksekime maseualtlahtoli tlen mihtohua tikpia 68 maseualtlahtoli. Tos tlasokamati nanmonochtin pampa axkantika yotimonechikoke iwan timomachtiske totlajtol. Tlasokamati. Axkan kema, kema, pues ma tikpehualtikan totekitl in axan, nenikniwan. Achto, kuak otiknemilijke inin tekitl, otikijtohke tlaun itechpa moneki ma titlanonotsakan. Tos otiknemilijke ye topan wits inin, kuak moilhuitia mexijkayotl, inin mexijka kampa tiwitse. Tos yejun otikijtohke, pues ma tiktekiltikan inin tekitl, ma tononotsakan, ma tiknemilikan tlaun kijtosneki inun mexijkayotl. Tla melauak okok onka, okok motenkake, o tinochtin tikmahmate ka kampan wits inin mexijkayotl. Tos yejun axan inin tekitl ipampa tika titlanonotsaske huan uelis tepitzin axan tehuan titeixpantiske se ome yeye tlahtole, huan niman moneki ma sepanian ma tononotsakan. Maske san se ome tlahtole. Amo tikueyiliske. Kema? Tos axan uelis se tekitl, se totlahtlani, kampan wits inin mexijkayotl. Tlaun kijtosneki inin mexijkayotl. Kampan wits inin mexijkayotl. Tos ka inun uelis tikpehualtiske, ya nan totemachtikatsin Sofía tichmoijtitilis, tichmonunuchilis ka kampan uelis tipehuaske tiktemuske itsintilis mexijkayotl. Tos nikpanoltis in tlahtole huan nikpaleuis toiknihuan ma moijta ompa. Nimitsmotlasokamachilia. Kema, axkan okuel tikanaske san masehualkopa, niman nikneki nimitsintlapouas, nimitsinijlis tepitzin itech tlen tikajsikamate, kenen, kema tlen tikmate itech kenen omotsinte Mexijko Tenochtitlan. Mate ipan okis in tlahtole, in ueyi tlahtole tlen kijtoa mexijkayotl. Mate ipan okis, mate ikan otlakat, mate ipan wits. Kampan omotsinte Mexijko Tenochtitlan, uelis ipan opej in mexijkayotl. Inon melauak, uelis amo uel tikmate, maske tikneki ma tepitzin tiknemilikan ika masehualkopa inin. ¿Puedes pasar a la siguiente hoja? Xikueyili, Hiram, ¿lo puedes agrandar tantito? Esa hoja. Sí, sí, mática. A la hoja de arriba, por favor. Si puedes agrandarlo un poquito para que los compañeros puedan ver. Esto lo podemos ir siguiendo con su vista, con oído. Iwan nehuatl nimitsinpouilis inin tlahtole tlen kijtoa tlen omojkuilo itech itsintilis Mexijko Tenochtitlan. La siguiente, porfis. Kema, ipan, tlasojkamati nokniuan. Tlen omojkuilo itech itsintilis Mexijko Tenochtitlan. Uelis ijkon tikijtoske ka Masehualkopa, ka Kaxtilan uelis tikijtoske fuentes. Kema, tlen yomojkuilo itech itsintilis Mexijko Tenochtitlan. Ma nikpeuas. Ika kuali tikasijkamatiske huan tikilnamikiske kenen opej huan omotsinte in ueyi altepetl Mexijko Tenochtitlan, uelis tomachtiske ihuan titejtemoske ipan ueyi amoxtin noso amasoltin, seki omojkuilo achtokayotl, okseki omojkuilo keman virreinato. Tlen omojkuilo achtokayotl kijtoa kenen omotsinte Mexijko Tenochtitlan. Monextia ipan ome huehue amoxtin. Ipan huehue amoxtle Boturini, techmachiltia kenen omochantiko Anauak in azteca, tlen niman omotokayotijke mexijkatlaka. Kenen onejnenke ihuan kenen omokalotijtinenkaj. Kuak okinnextike kampan mochantiske, noijke techmachiltia kenen iteotiotsitsihuan okinmilhuiaya ka kampan yaske ihuan kampan mochantiske. Ipan huehue amoxtle tlen omotokayote Mendocino, techmachiltia kenen omosentlali, ihuan kenen ika nemiske, kenen ika tekitiske, tlaolsentlaliaya, esentlaliaya, ichkasentlaliaya, kakaosentlaliaya, pakxiuisentlaliaya, tsotsomasentlaliaya, ihuan tlakensentlaliaya, tlinmach okinsentlaliaya. Kenen ika onemiya huan otekitiya. Noijke inin códice ika Kaxtilan kintokayotia Matrícula de Tributos. Kuak oahsiske Kaxtilteka, huan yehuan yotlaekanaya noijke omojkuilo kenen omotsinte in hueyi altepetl Mexijko Tenochtitlan. Yehuan okijtojke, otemachiltijke kenen omotsinte inin hueyi altepetl. Yehuan okipatlajke, okse kijtoa kenen omotsinte Mexijko Tenochtitlan. Itech itlajkuilolhuan tlen okijkuilo in temiktiane Bernal Díaz del Castillo ihuan in hueyi tlamatke huan teopixkatsin Fray Bernardino de Sahagún, techmachiltia kenen mosentlaliaya ihuan kenen otekitiaya, ihuan kenen ika onemiaya. San ompa. Ijkon, toknihuan, inon tlen axan nimitsinmonunuchilis ika Masehualkopa, maske inin tlen kijtoa Kaxtilankopa. Tlen techmachiltia Kaxtilankopa, kenen opej, uelis onkan se concepto, amo tikpia in tlajtoli ika tikijtoske concepto ka Masehualkopa. Mexijkayotl se concepto, uelis opej kuak ye tikpia inin amatl tlen techmachiltia kenen omotsinte, ka kampan wits, kenen opej inin ueyi altepetl tlen otokaya, iwan okok motuka Tenochtitlan. Kema, axan uelis ka inon tikpehuaske ika tiknemiliske tlaun kijtosneke inin tlajtoli, inin ueyi tlajtoli tlen kijtoa mexijkayotl. Tlaun techmachiltia? Uelis melauak pehuas kuak omotsinte Mexijko Tenochtitlan? Nehuatl amo uel nikmati. Nehuatl amo uel nikmati tlaun kijtosneke. Maske nikan ipampa tikate, ika tonunotsaske, ika tiknemiliske tlaun kijtosneke. Iwan inon tlen techmachiltia Kaxtilankopa. Axan, tepitsin tikitaske itech inin, iwan techititis totemachtikatsin Sergiotsin tlaun techmachiltia, tlaun ipan kijtoua, tlaun tlapoua inin códice, inin ueue amoxtle. Noihke nikan inin tlajtole techmachiltia itech se tlajtole tlen kijtoa achtokayotl. Uelis achtokayotl tlaun kijtosneke? Uelis ahka kimati uelis tlaun kijtosneke achtokayotl? Amo? Kema, tlen achto, tlen ken omochi achto, achto huitse kaxtilteka. Inon tlen tikijtoa. Achto nikan tiyeske, achto topan ahsiske kaxtilteka, uelis tikijtoske achtokayotl. Tlen omochi achtopa. Kema? Kuali. Ka inon axkan techmachiltis totemachtikatzin itech inin ueue amoxtle tlen omochi achtokayotl. Axkan kema, ti totemachtikatzin, melauak tlen temehteluia. Tlin mach yumoijkuilo, tlin mach yumehteluei itech inin tlajtole tlen mexijkayotl? Ka kampa huitze, ahken okijkuilo, ahken okiyukole, huan tla melauak inin tlajtole tichxayakakixtia, tla melauak nehuatl nomati nimexijka, uelis kema, ompa huits nonelhuayo. Maske tlin mach yumoijkuilo, tlin mach yumoijto, huan tlin otichmachilti nan totemachtikatzin Sofía, tlin okijkuiloke okseki tlakatl tlin huejka tlali oualahke nikan tochan. Huan maske toiknihuan, yehuan kipia okse itlachialis. Okse, okse. Tos axan tepitzin tikanaske okse nemilistli. Huan ika tiktlamiske inin, noihki tikanaske okse nemilistli. Tos axan nimitsmotlajtlanilia, Hiram, kuali tikteixpantis ixtlakopinal tlin Códice Boturini? Abajo están las imágenes del códice. Cierra el, está en otro documento. Ajá, ajá, ahí está. Kema. Axkan kema. Tlin achto, hay una lámina atrás. Axkan kema. Ajá, ka inin. Uelis seki tlakatl tlin nikan tikitstoke, ye tikixmati inin amoxtli, inin ueue amoxtli, kijtouaya totemachtikatzin, melauak ueyi amoxtli, kampa tichmachiltia, tichititia ka kampa uitse inin mexijka. Uelis ayokmo mexijkayotl, maske mexijkayotl, tlaun kijtosneki mexijkayotl? Nochi tlin iaxkayo in mexijka. Uelis ijkon uelis tikijtoske, tla ahka tichtlajtlaniske, tlaun kijtosneki inin mexijkayotl? Mexijkayotl uelis kijtosneki nochi tlin itech, tlin onka, tlin iaxkayo in mexijka. Tos axan moneki ma totlajtlanikan kampa wits, kampa okiske inin mexijka tlaka. Tos onka se, amo san se, miak amoxtin, kampa tichmachiltia, maske inin amoxtli monemilia okijkuiloke achto, achto kuak oualahke in kaxtilantlaka, achto. Seki tlakatl kijtoua, amo, inin yomoijkuilo itenko kampa yoajsiko in kaxtilantlaka nikan itech iaxixtempa, kijtoua, omoijkuilo inin amoxtli. Yejun inin amoxtle kipia melahuak tonelhuayo, tonemilis. Tos matikitakan, matikajsikamatikan tlaon tichmachiltia. Okse, atrás. Amo kineki tekiti tepostli. Moneneki, kijtohua tokuiltsitzihuan. Moneneki. Una lámina atrás, nimitstlatlautia. Kema. Inin huehue amoxtle tichmachiltia mach oyeya se tlali, se yeyampa kampa ompa oyeya, kampa mochantiliaya seke toiknihuan tlin masehualtin, ompa ituka Aztlán, inin tlali ituka Aztlán. Inin Aztlán kehualohuaya se hueyi amantli, amakupilmantli kampa oyeya inin tlali. Ompa chantia seke toiknihuan tlin achtokayutl, o axan totemachtikahuan okintokayutijke Aztlán, aztecas. Tos maske ompa chantia chikome kalpoltin, chikome kalpoltin ompa chantia. Huan se tonali, se teotl, se amo kuali tlakatl, se amo nikmati, maske okitokayutijke Huitzilopochtli. Yehuatl okinakaspante. Ye moneki matiakan. Matiakan ne noiknihuan. Maske kuikaya, tiahui, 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 tiahui. Ijkion kuikaya. Tiahui kijtosneki matiakan. Tos okijtojke inon, ah, melahuak, tos ye otichnakaspantiliko inin Huitzilopochtli, moneki matikisakan. Huan kema, okisajke. La otra lámina, por favor. Huan ompa tichmachiltia ahkehuan oyeya chikome kalpoltin ihuan toiknihuan tlin axan ayemo mexijkatlaka, ayemo. Amo momati kenen itokaya yehuan. Maske oyeya chikome kalpoltin, se kalpoli tlin huexotzinka, huexotzinkatlaka, kampa itzimpan amatl, ompa monextia se tokni tlin Tlajtoa, hueyis tlayekanki, hueyis tlajtoani, tlin huexotzinka. Ompa no okiske noijke huexotzinka. Ipan o ikpak monextia okse altepetl, huelis amo altepetl, okse kalpoli tlin chalka, tochalkaiknihuan, chalkatlaka. Ompa noijke okiske. Okseki toiknihuan tlin axan nikan tikixmati, tichante, techpaktia tiaske ompa Xochimilco. Tos yehuan xochimilkatlaka. Xochimilkatlaka noijke ompa ochantia ihuan okiske. Huan ikpak xochimilkatlaka onka okse kalpoli tlin amo kuali momati kenin tiktokayutiske. Seki tlakatl kijtoa ye mexijka, okseki amo, kijtoa kuitlahuaka. Seki tlakatl. Amo kuali momati, maske yehuan niman ye mexijka, mexijkatlaka. Maske nikan ayemo. Ikpak ompa monextia malinalka, malinalkatlaka. Tlakpak, chichimekatlaka, tekpantlaka ihuan, ¿ken itoka? Onikilka. Matlatzinka, matlatzinkatlaka, toiknihuan. Tos yehuan ajkehuan okiske ompa Aztlán. Huan open onehnenke, ken omehtelhue totemachtikatsin, mokajkalojtijtinemiaya saso kampa. Huan okse, la siguiente lámina, por favor. Nimitstlasojkamachilia. Tos yehuan ajsito kampa oyeya se hueyi kuahuitl, inin kuahuitl se huehuetl, huehue kuahuitl. Ompa oyeya se huehue kuahuitl, huan inin kuahuitl, xikijtakan, kipia imahuan, imahuan. Inon kijtosneki, kuak oajsito huan okijtake, ah, hueyak tilahuak in kuahuitl, okitamachijke inin hueyi kuahuitl huan huelis ika imahuan okintamachijke, makuili pouali, o makuil tamachiuali, inon. Tos ompa omotzintijke, omoehualtlalijke, huan opejke momasehuijke. Momasehuihke, maske itla opanok, amo kuali momati, opostik inin kuauitl, opostik. Huan yehuan okijtohke, inun opostik kuauitl, ¿tlaun techmachiltia, tlaun techtonaltia inin opostik in kuauitl? Tus huelis, ¿kenin mijtohua? Onka se tlahtoli tlin moihkuilo ipan amoxtin tlin portentos, presagios, imaseualkopa tetsahuitl. Tus inin omotetsahuihke, omotetsahuihke toiknihuan mexijkatlaka. Tus okijtohke, ¿tlaun techmachiltia, tlaun moneki, o kema, tlaun techmachiltia, tlaun technakaspantia inin tetsahuitl, in tetsahuitl? Tus okuel omonechikohke, omononotske, huan ompa tepitzin ka nomayekpa monextia omonechikohke, huan huitziliuitl noihki okinnakaspantili. Moneki ma toihkuatlalikan. Tus ijkon okinnahuatihke okse toiknihuan, tehuan ye okse ohtli tikanaske, ye okse ohtli kampa tiaske, tla nemehuantsitsin nenkineki nenmikaske, ximikakan. Nehuatl nikan tepitzin tokahuaske huan okse ohtli kampa tiaske. Tus, siguiente, por favor. Axkan kema. Huan noihki nan techmachiltia, onehnenke, onehnenke inin ayokmo mexijka, maske kampa oajsito, kampa oyeya seki huitsnahuak, kijtohua, huitsnahuake. Aha. Ompa totemachtikahuan, hueyi tlamatini, okijtohke nikan okinmiktihke inin okse tlaka. Maske kuak nehuatl nikijta, huelis amo melahuak, amo melahuak okinmikti. Ompa amehtla mohta. ¿Melahuak okinmiktihke? Huelis amo, san okitlaman, huelis. Kema, san okitlaman. Huan okijtohke niman, choue, matikonikan se neuktli. Amo yeya neuktli nikan, amo melahuak tlin nikijtohtok. Nipapal, amo. Kema, amo, amo melahuak, nikan amo oyeya neuktli. Neuktli niman kisaluske mexijkatlaka. Maske nikan tlin opanok, noihki yehuan okijtohke, ¿tlaun techtonaltia inin tlin yopanok? Ah, pues moneki ma titlajtlanikan, ma tononotsakan. Huan oksejpa Huitzilopochtli okinnakaspanti. Axan ayokmo aztecas, axan nenmexijka, nenmexijka, nenmotokayutiske mexijka. Tus yihun okinemilihke, ah, tus ye tehuan timexijka, maske mexijka ihuan chichimeka. Yihun ompa monextia kipia tlahuijtoli ika, ¿kenin mijtohua inin? Mitl, huan okse, ah, onikilka, mitl. Kema, tus noihki in chichimeka. ¿Tlaun kijtosneki inin chichimeka? Nehuatl niknemilia chichimeka, huejka, kuak ka kampa huits inin tlakaj chichimeka, huejka kichichitia, chichitia tonemilis. Tus huelis ompa Huitzilopochtli okintokayuti, huan okijtohke, ompa inakasko in amatl, xikijtakan, inakasko in amatl tlin tlakpak, inakasko, nakas, inakasko. Inakasko ompa monextia se kuautli. Huan totemachtijkatsitzihuan okijtohke, okijkuilohke, tus mexijka, huelis inin kuautli okintzopinilihke. Maske huelis amo melahuak. Inin kuauitl kihuika pilkatok mitl. Tus inin okse tlamantli tichmachiltia. Nehuatl okse nikijta. ¿Tlaun tichmachiltia? Tus nikneki nikan nikkahuas inin amatl, inin sanile, hueyi sanile. Huan nikneki tepitzin ma tikkakikan, ma tikijtakan okse tlanahuatili, okse saniltin. Kampa noihki tichmachiltia tlaun ipampatika ompa monextia inin kuautli. Tlika, tlaun ipampatika. Tus yejun, ashan tlin uelis nikan nikkahuas tepitzin, iwan tikpatlaske okse tekitl. Este, Iram, ahora nos puedes apoyar de una vez con el video. Con el video, por favor, hay un, ajá, eso. Bueno, yo creo que vamos a acercar el micrófono porque, este, no tenemos conectado el audio, para rápido, ¿sí? Bueno, mientras les cuento un cuento. ¿Mande? Empieza hablando náhuatl, sí. Bueno, este, en lo que nos... Imanon tichpalehuijtoke toiknihuan, ueyi, ueyi tlamatke ika tepotzontekosentlaliltin. Melauak, ueyi, ueyi tlamatke ika tepotzontekosentlaliltin, yejuan tichpalehuijtoke, tus nikinmotlasohkamachilia, tus amo ximokualanikan, ma tikinmochilikan toiknihuan. ¿Yeka? Axkan kema, o san huelohke. Tehuan ika tikawiltokayutia teposkonetl, tokni. Kema. Axkan kema, tus ye kuali. Uelis. Tus kema, tus kema, kema, ompa nia. Ashan tikkakiske se sanile tlin axkan tika motenehua ompa hueshtekapan tlali. Huan noihki tichmachiltia se sanile tlin uelis amo tlin kijtosneki mexijkayotl. Maske nikan tikmokakitiske se ueyi tlajtohke, tomaseualikni, motenehua nahuatl, uelis amo maseualkopa. Mexkatl, nahuatl, kitenehua. Huan tichmosanilhuis kenen yehuan kinemilia kampa motsintiskiane Mexijko. Tus ma tikkakikan, kema, huan niman tononotsaske. Súbele. Ah, bueno, ponle play. Nama tikakise ika kuali tlajtoli, aki nama techkamahuia tomaseualikni, itoka Emir Hernández Cortés, aki kiuala maseual tlajtoli nahuatl. A continuación, escucharemos las palabras de la autoridad indígena a cargo del ciudadano Emir Hernández Cortés, representante del pueblo nahua. Tomaseualiknihuan, nineki xitechkakika se tlalochpantsin. Tlen yalua timokamahuihke, huan tlen nama tikijtose. Tokolhuan techpohuilia se kuajkualtsin sanili. Yojuanti kiijtohua kitl kampa toaltepeko eliskia Mexko. Kitl uejkajkia, miak tonati panotok. Ualajki se kuajkualtsin, se yehyejtsin kuajtli. Huan moketzako ipan se huitzkuauitl, exka eltoya se alako. Moke kitl koneme tlen huakino, tlen tlemach kichihua huan tlen tlemach kitlachilia, san yaya ken tlen nama koneme. Motohtotokake, kiixkahuito nompa kuajtli, kimotlake ihuan kikuamajmatihke. Patlantehki nompa kuajtli huan mohuikak huejka. Moketzato kampa se nejpali, nepa kampa kitokahtia Mexko Tenochtitlan. Miak tonalpohuali panotok, ihuan ama nika kampa tiitztoke, nohkia Mexko. Hermanos de los pueblos de esta sierra y de la Huasteca. Huelis oksepa tihkakiske, oksepa. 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 Oksepa, oksepa tihkakiske huan tononotzaske. De nuevo. Kema. Nama tikakite ika kuali tlajtoli aki nama techkamuia tomasehualikni itoka Emir Hernández Cortés, aki kiuala maseual tlajtoli nahuatl. A continuación, escucharemos las palabras de la autoridad indígena a cargo del ciudadano Emir Hernández Cortés, representante del pueblo nahua. Tomasehualiknihuan, nineki xitechkakika se tlalochpantzin tlen yalua timokamahuijke huan tlen nama tikijtose. Tokolhuan techpohuilia se kuajkualtsin sanili. Yehuantin kijtohua kitl kampa toaltepeko eliskia Mexco. Kitl uejkajkia, miak tonati panotok, hualajki se kuajkualtsin, se yehyektsin kuajtli, huan moketzako ipan se huitzkuauitl, exka eltoya se alako. Moke kitl koneme tlen huakino, tlen tlemach kichihua huan tlen tlemach kitlachilia, san yaya ken tlen nama koneme. Motohtotokake, kiixkahuito nompa kuajtli, kimotlake ihuan kikuamahmatihke. Patlantehki nompa kuajtli huan mohuikak huejka. Moketzato kampa se nehpali, nepa kampa kitokahtia Mexco Tenochtitlan. Miak tonalpohuali panotok, ihuan ama nikan kampa tiitztoke, nohkia Mexco. Hermanos de los pueblos. Axkan kema, niniknihuan. Kuali omotenkak? Huelis nikan ye tikanaske noijki kaxtilankopa. Nikan. Tlika? Amo tinochtin tlen nikan tikate, amo tinochtin kuali tikmahmati masehualkopa. Tos moneki noijki ma titlajtokan ika kaxtilankopa. Tos tiknejnehuiliske in totlanahuatil. Tos akin kineki tlajtos masehualkopa, masehualkopa. Akin kineki tlajtos, yotechmachilti totemachtiani, kaxtilankopa. Kema? Nochtin tlen nikan tikate, tinochtin tiksalojtoke. Tiksalojtoke. Tos amo ximopinahuikan, amo ximomahkamikilikan. Ametlan, ametlan panos tla titlajtoske nochi masehualkopa. O ken kijtohuaya tokultzin ompa Tlakotenko, amo tichkua, amo tekua inin masehualkopa. Tos huelis tiknejnehuiliske kaxtilan huan nahuatl, kema? Tikneki tepitzin o nehuatl, kema, tos ma tononotsakan tepitzin tlaon itech techmachiltia inin sanili. Ahkan okikak, ahkan itla kuali techilhuis tlaon otechmachilti inin tokni, tomasehualikni. Kema, pues ma tononotsakan, yejon ipampa tika huan nikan tikate. Pampa kitohua nochi tlen nochi otechpohuilike tokokoltsitzihuan, pues huelis amo nesi kenin axkantika sekime amoxme kitohua, kema. Ihuan inin tlakatsintli kitohua tlen kan omotzinko noso omoketzato inin kuautli, mihtohua Mexiko. Maski yehua kitohua tlen axkantika nochi tlen tikixmati mihtohua nonijki Mexiko, kema. Ihuan tons tlen kijtosneki Mexiko, kema, Mexiko kan omotzinte inin tomaseualikniwan, noso kan axkantika tichanchihua nochtin. Tos axkan ne amo nikmati, maski kema san ne niyekyekoua tlen kijtosneki Mexiko, noso tlen kijtosneki mexicayotl. Huan inin mexicayotl tlen okito temachtiani, mexicayotl kijtosneki nochi tlen toaxka, nochi tlen tikpia, nochi tlen tiyekyekoua itech totlaltzin ihuan oksekime tlamantli. Ihuan tlen kitoua axkantika, noso tlen mihtoua itech Mexiko. Ihuan nikan, ne amo nikmati. Ipampa axkantika huelis mihtoua nikan Mexikotlali moxexeloua ipan 68 maseualaltepeme. Maski ne amo nikmati tla sese maseualaltepeme kema kitoua nimexikatl, ne amo nikmati, ne amo nikmati. Maski nikan ipan kaxtilankopa kema tikitoua timexikatl. Ne amo nikmati. Ahora sí, compañeros, vamos a agarrar un poco el español. Toda esta parte fue náhuatl, algunos saben muchas cosas, otros sabemos poquito, pero un poco es adentrarnos en este espacio para acostumbrarnos al náhuatl. Puro náhuatl, como dice Nanto Temachtikatsin, no nos come si hablamos puro náhuatl. Tenemos muchas herramientas para irlo digiriendo. Aquí nos compartía el profe la historia acerca de lo que yo les estaba narrando un poco al principio, la que le dicen el códice de la peregrinación, ¿no? En el que narra cómo fueron cambiando de sitio, buscando las señales, los que se conocían como aztecas, cómo los diferentes calpulis llegaron hasta lo que hoy se conoce como Mexiko Tenochtitlan. Nos preguntamos, ¿es verdaderamente la fundación de México Tenochtitlan o Mexiko Tenochtitlan donde empieza el mexicayotl? ¿Qué es verdaderamente el mexicayotl? Ustedes a lo mejor han escuchado esta palabra o les evoca ciertas cosas, y un poco es para poner esto en cuestión acá, que no hay un solo significado para esta palabra que pretende abarcar bastante, ¿no? Que no solo es un pueblo nahua y que es lo que nos estaba compartiendo acá tohueyitlayakanke, toikni, tomasehualikni. ¿Es verdaderamente Mexiko Tenochtitlan donde se fue a parar exactamente esa águila? Aquí también somos mexicas. Aquí también es México, ¿no? Y es lo que nos preguntamos, es un concepto tan problemático que tal vez algunos podrán decir, como dice acá el profe, yo hablo náhuatl y así es mi vida, mi andanza, mi costumbre, pero yo no soy mexica. Habrán otros que digan, no, yo sí soy mexica, ¿no? Y lo lleno de todo este significado y para mí el ser mexica significa todo esto, ¿no? En mi tradición es esto, esto y esto. Y es un poco lo que nos queremos venir a preguntar ahorita. Tenemos ciertas fuentes, tenemos ciertos escritos que nos informan unas cosas y nos preguntamos, ¿para quién son las fuentes? ¿Para quién se escribió verdaderamente? ¿Y para quién habla el compañero? ¿Para quién es el mensaje en el que problematiza esta cuestión de si se es o no mexica o qué es México, no? A lo mejor ustedes también tienen su propia idea o su propia costumbre, su propia andanza de lo que es ser mexica o de lo que es el mexicayotl, ¿no? Sabemos que no hay una sola forma ni de hablar náhuatl, ni de lo que sea que signifique esto de ser mexica, y un poco es lo que queremos problematizar hoy aquí con todos ustedes. Es difícil encontrar una traducción e incluso no es muy adecuado buscarla, pero lo que sí es tal vez más adecuado a las formas de la lengua, Como se ha traducido, se le ha dado continuidad durante tantos años, es a ponernos a platicar entre todos y que aportemos un poco de lo que yo entiendo. Yo vivo de esta manera el mexicayotl. ¿Qué más? Un poco resumiendo todo lo que acaba de ser, todo puro náhuatl, y lo que nos está platicando esta persona en puro náhuatl. Como a lo mejor ustedes notaron, es la variante de, creo que era de Cosoleacaque, o algo así, algo a la Huasteca, ¿no? Y existe mucho esta crítica de los hermanos de la Huasteca, ¿no? Es que el náhuatl no solo es ser mexica, ¿no? La crítica ante este mexicacentrismo que pasa mucho acá en el centro. Y también problema, a mí, bueno, esto ya va un poco más de mi cosecha, ¿no? Este, ¿para qué escribimos, no? Él está hablando como para un propósito y habla en náhuatl. Y nosotros, ¿para qué escribimos las fuentes? ¿Para quién sirven las fuentes? ¿Para quién sirve verdaderamente estos escritos? Nos lo preguntamos si es verdaderamente para los nahuas o para quién, ¿no? ¿Quiénes consumimos ese tipo de documentos, de discursos? Bueno, un poco, este, va así, compañeros. Profe. Bueno, antes de escucharles a ustedes, este, pues un poco quizá siguiendo una idea de la maestra que nos ha planteado es, no es lo mismo acercarse a la historia, a la cultura, a todo esto que consideramos parte de nuestra esencia, desde el español, porque el español hay una versión, o muchas versiones, ¿no? Y yo siento que un poco lo que hace el español, quizá consciente o inconscientemente, a lo mejor más consciente que inconsciente, es ponernos a pelear, ¿no? De, pues es que yo soy esto, tú no eres esto, y hasta aquí llega el náhuatl, ya no es náhuatl, que no sé qué. Y si atendemos a las fuentes de otra naturaleza que no sea el español, perdón, que no sean las fuentes, digo, no es que estén mal, sino también hay que hacer caso de lo que nos cuentan los abuelos, las personas, las propias libros que escribieron hace mucho tiempo, ¿no? El Códice Boturini se supone que si no es prehispánico, al menos sí es de los primeros momentos de contacto. Entonces está escrito sobre otra visión. Entonces yo decía ahí en la parte donde aparecía el este, ay, muchas gracias, el águila, ¿no? El águila. Este, esa águila, dicen los maestros que cuando los mexicas recibieron el arco y la flecha, inmediatamente flecharon, ¿no?, al águila. ¿Eso es cierto? Ahí no, el águila no está flechada, el águila lleva la, este, la flecha en las patas, ¿no? Entonces esa narrativa, pues a lo mejor ahí es donde digo yo, ay, híjole, este, o sea, ¿dónde está flechado, no? O sea, ¿y por qué? Y bueno, los abuelitos también se preguntarían, ¿no? ¿Por qué? ¿Por qué lo mató? ¿Por qué lo flechó así, no? Y lo que quisimos hacer luego entonces es ligarlo ahora al video, donde nos habla pues el tlahtoani, ¿no? Porque es el tlahtoani allá, pues de su región. Creo que es de, este, ahí cerca de donde vive el totemachticatzin Andrés, este, Ilamatlán, por ahí, según yo, pero bueno. La cosa es que allá, siendo la Huasteca, siendo una tierra lejana, pues la narrativa, la historia que cuentan los abuelos, porque eso es algo bien importante, que cuentan los abuelos, dice, y bueno, ahí me gustaría escuchar lo que entendimos. ¿Qué entendimos, compañeros y compañeras? ¿Se entendió algo? ¿A alguien le gustaría aportar en español o en náhuatl lo que se entendió del video? Ah, como dirían por ahí, ahí está la falla, ¿no? Ahí está la falla. Tenemos que empezar a, este, a hablar un poquito más de náhuatl, este, para poder trabajar este tipo de fuentes, que justamente el hecho de no hablar lengua náhuatl, pues nos coloca en esta falta, ¿no? De no poder atender a estas fuentes que son bien valiosas. Pues de lo que yo entendí hablaba de como del mito de fundación, ¿no? O sea, hablaba como de una serpiente y del águila y el nopal, y decía que, o sea, como que se preguntaba dónde era, o sea, que ahí había sucedido, o donde había sucedido eso era Mexihco, ¿no? Pero luego, ajá, eso es lo que entendí. Nimitztlasohkamachilia Tenar, nimitztlasohkamachilia melawak, nimitztlasohkamachilia ipampatika. Moneki ma tiktekitiltikan inin amoxtin ika totlahtol, inin sanili ika totlahtol. Tlakamo, san tiktlahtoltenkuepaskeh, welis noihki tikpatlaskeh tonemilis. Entonces amo, ma tikanakan ika tonemilis masewalkopa. Tepitzin, totemachtikatzin Osvaldo, tla timonekiltia nan timotlalihtzinoki, xiwalmika nan, nan. Yowalmikak totemachtikatzin Osvaldo. Ximotlalihtzinoki nan, temachtiani. Yehwatzin totemachtikatzin Osvaldo, yehwatl omotlakatili ompa Santa Ana Tlacotenco, tlatilanal Malacachtepec Momoxco. Weyi totemachtikatzin, weyi tlamatke, weyi tlahtohke, weyi amaixmatke, weyi temachtiani. Tos axan tikmokakitiskeh, maski achto, tepitzin, noihki ma tikanakan, ma tiktlamikan inin tekitl, wan axan niman tikmokakitiskeh totemachtikatzin. Kema? ¿Alguna otra idea, compañeros, de lo que sucedió en el video? ¿Alguna frase o dudas, claro? Sí, Hugo. Pero es una autoridad de los nahuas, de una región, de un pueblo, pues, pues sí, de una región náhuatl, sí. Ah, ok, sí. Sí, sí, sí. Habló Tenojpaletl, ¿cómo dijo la palabra? La tendríamos que volver a escuchar. Pero sí, tienes razón. Dijo que este era un árbol con ramas de espinas. Y yo me estoy imaginando el nopal este que aparece en los códices, ¿no? Que no es este nopal gordito, sino este flaquito que parece muñeco. Ajá, es ese nopal, sí, que tiene sus bracitos espinudos, así dice. Algo así dice. Justo, esta es otra variante de náhuatl. Yo le entiendo, no tan bien así 100%, sí le entiendo, pero justo hace falta, pues imagínense, aparte de aprender náhuatl, hay que aprender las diferentes variantes. No, yo creo que hay que aprender una bien, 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 y sí se puede entender las otras. Quizá no puedo recuperar las frases, tendría que volverlo a escuchar, pero sí la idea, ¿no? Entonces sí, efectivamente, habla de un nopal espinudo, bueno, habla de un árbol espinudo. Pues del tipo cactus, exactamente. Sí, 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 exacto. ¿Qué otra idea por ahí? Sí, Sara. Amo nikmati masewaltlahtol, nochi masewaltlahtol, ikinon nitlahtol in kaxtilankopa. Esto de qué es el mexicayotl me lleva a mí también pensar por qué nosotros, quienes tenemos como lengua materna, hablamos, queremos, el español, queremos aprender como masehualcopa. Es algo que también nos cuestionamos, ¿no? O sea, ocupamos vestimenta de los pueblos originarios, nos interesamos por su cultura, pero siempre es como que yo me he sentido, y esto es como en mi, no sé, forma de verlo, un tanto alejada y siempre me he cuestionado por qué queremos como recuperar esto. Siento que es algo muy valioso, pero también está la pregunta de qué es ser mexicano, porque hay muchas formas de ser mexicano, ¿no? Ya es como lo vimos con la autoridad nahua. Él dice, es que nosotros aquí también somos mexicatlaca, ¿no? Y también creo yo que esta pregunta se extiende en general a todos los mexicanos, de qué es ser mexicano, porque nos han vendido o nos han, en los discursos oficiales, pues sí, puesto esto del águila y la serpiente, pero no sabemos como bien de dónde surge y todo este tipo de cosas. Creo yo que es importante como cuestionarnos así de por qué estamos aquí. Creo yo que es porque sabemos la importancia que tienen estos saberes y que hay más conocimientos que el que se nos ha venido dando desde las escuelas. Y pues son como cuestionamientos que también nos influyen a nosotros a pesar de no estar dentro de una población originaria. Y pues por eso creo que este cuestionamiento pues no solo es para la población originaria, sino también para todos los mexicanos, ¿no? ¿Qué es el mexicayotl y qué es ser mexicano? Porque siento que van de la mano y también las diversidades que hay en todas las culturas dentro de México, me parece como muy grande que se abran estos espacios, muy importante que se abran estos espacios, pues justo como para conocer la diversidad que hay y tratar de, pues, entender, y es importante cuestionarnos para tratar de lograr una respuesta que, como dijo la profesora Sofi, platicar y exponer lo que yo entiendo y también lo que yo no entiendo nos va a ayudar a crear, siento yo, un mejor concepto de qué es esto de la mexicandad. Mitstlasojkamachiliaj, Sara. Welis ahka okse tikniwan itla tikneki tichnunutsas, tichilhuis, tichsanilhuis, no ijken tichtlajtlanis. Welis no ijken nikneki kuali ma tiktekitiltikan inin video, ma kuali tikajsikamatikan, huan ka inun welis okse ye titlajtoskej. Bueno, para que no quede en el aire esto del video y por qué lo trajimos a colación, y un poco ligándolo con lo que ya se ha comentado, de que es necesario, pues, abrir estos espacios con cada vez más compañeros y compañeras que hablen náhuatl, que lo entiendan, que sepan algunas frases. Yo, pues, decía a Sara, yo no sé náhuatl, pero ¿y por qué estás hablando náhuatl, no? Ese es el tipo de iniciativa que se requiere, ¿no? Que empecemos, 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 aunque sea con el saludo, o siquiera diciendo amo nikmati. Pero bueno, empezando, empezando, para empezar a accesar a otra forma de entender esto, porque lo hemos entendido desde el español, ese es el problema. Entenderlo desde el náhuatl es otra visión, y por eso queremos sacar a colación esta pequeña historia que nos narra el Tlajtouani ompa Hueytecapan. Dice que este cuento, bueno, cuenta que esta historia la cuentan los abuelos allá en su tierra. Y dice que cuentan que hace mucho tiempo, pues, ahí donde ellos viven hoy, iba a ser México Tenochtitlan, ¿no? Que, bueno, México Tenochtitlan dice, ¿no? Que iba a ser allá y que por alguna razón, un evento, pues vino a ser aquí México. Y entonces habla sobre el porqué. Dice que un día un águila fue a posarse a un nopal, justamente de ahí el árbol con manos de espinas, ¿no? Así lo dice, exactamente. Fue a posarse a un nopal y que ahí andaban unos niños y como los niños son bien traviesos, pues le empezaron a tirar de piedras, lo empezaron a molestar. Y entonces el águila tomó vuelo y se fue volando lejos. Y entonces esa águila vino después a posarse a otro nopal, ahora aquí en México Tenochtitlan, pero que originalmente México Tenochtitlan iba a ser allá. Por lo tanto, dice al final esta narración, pues aquí también es México, ¿no? O sea, ahora sí que como que de qué hablan si México es todo. Entonces, fíjense la visión, la otra visión. Está en náhuatl, nada más que es difícil trabajar náhuatl porque no hablamos náhuatl. Ustedes ya tienen un paso adelante, dos, tres. Es bien importante. Entonces, este tipo de narrativas a mí me dan más sentidos al interpretar esa aguilita que está ahí, ¿no? No solo que los mexicas, como eran salvajes, pues flecharon, ¿no? Porque les dieron una flecha, el sol y no sé qué. A lo mejor es esa águila de la que habla allá el compañero, ¿no? Yo me imagino, yo quiero pensar eso. El águila, esta figura, parte de la fundación de lo que es Mexihco Tenochtitlan, sí, pero ¿qué águila? Las fuentes nos cuentan una versión, las escritas, ¿no? Por los, pues desde cronistas también ya, hermanos macehuales que fueron latinizados, también escriben los propios cronistas españoles y demás, y está esta otra versión, ¿no? Y historias como estas hay en muchos pueblos, compañeras y compañeros, solo que no podemos acceder a ellas, pues porque no hablamos náhuatl, ¿no? Y pareciera sencillo, pero hablar náhuatl es otra cosa. Bueno, entonces ya con este pequeño marco, pues me gustaría darle la palabra aquí a la maestra Sofía para que nos guíe un poco en las reflexiones, ¿no? Maestra. Nimitsmotlasojkamachilia, temachtiani. Poco español. Quisiera retomar, ¿no? ¿Cómo alguien recuerda o se acuerda, reconoció la forma en la que empieza hablando el Weyi Tlajtoani? ¿Alguien se acuerda cuál es lo primeritito que dice? Ajá, saluda, pero, o sea, después de su saludo, dice así como, esto, ¿de dónde viene su narración? Nuestros abuelos lo contaron, verdaderamente. Esas son las fuentes de la oralidad, los abuelos, el conocimiento que se le dio continuidad únicamente por libros vivos, les dicen, ¿no? O personas que lo han transmitido. Nuestros fuentes, nuestros libros no están vivos, ¿no? A lo mejor ni siquiera vivieron nunca, ¿no? Nacieron con una idea preconcebida, creada, adecuada, porque un poco eso es la escritura, una adecuación de las cosas que están afuera. Y estas adecuaciones siempre sirven para propósitos bien específicos. La manera en la que yo escribo, la que yo relato, las formas a las que yo me remito, importan en cómo sustentamos nuestro conocimiento. Y platicábamos un poco hace rato, ¿cómo creamos o recreamos el conocimiento en náhuatl? Pues platicando, ¿no? No tenemos que citar a un señor que no conozco, en un formato que no entiendo, 10 señores con un nombre europeo, en una página que a lo mejor nunca voy a volver a ver. Nuestro conocimiento se transmite de forma viva. Y por eso mismo no siempre es igual, ¿no? Vamos a voltear a vernos a nosotros. Nosotros no somos todos iguales, ¿no? A pesar de que todos somos mexicanos, ¿no? Esta idea de el ser igual, de que tiene que quedar igual, copia y de copia, tiene funciones muy específicas, pero en el náhuatl eso no funciona. Tendemos a ver la cuestión de las variantes y la heterogeneidad de formas de hablar, de opiniones, como una problemática, cuando en realidad es una riqueza. Entonces, partiendo un poco, hilando todas las reflexiones que ya han compartido acá los compañeros, los profes, quisiera poner en cuestión estas formas, estas, pues, preguntas tan importantes para hacernos acerca de esto que es la mexicanidad. Iwan axan, tepitzin nikanas in masewalkopa, iwan nikneki nimitzintlahtlanilis nan totemachtikatzitziwan, tla okse totemachtikatzin, tla okse toknitzin, noihke kuali kinmate, kinmahmate, iwan kineki intla techilwis, noihke ma xitechilwikan, nehuatl nikneki nimitzinkakis. Nehuatl nikneki nimitzinkakis, nimitzinixmatis, iwan nikmatis tlen nenmehuantzitzin kinnemilia itech inin. Kema? Inon weyi ipati tonemilis, inemilis tlen tinochtin tlen nikan tikateh. Kema? Iwan axan nikneki notlahtlanis. Kenen nikahsikamati in mexihkayotl? Kenen nikahsikamati in mexihkayotl? Kenen niknemi ika in mexihkayotl? Nehuatl amo nomati ke mexika. Nehuatl nikmati tlen amo nimexika. Maske welis okse toiknitzin kema kimati ke mexika. Nehuatl nikmati ke masewale. Nehuatl nimasewale melawak. Nimasewale pampa nimasewis, pampa nihkati tlen nochi nokniwan tlen nikan metztikateh, iwan ihkion nikmati tlen nimasewali, maske amo nimexika. Iwan nikmati in mexihkayotl, iwan tomexihkayotl ke se tlahtoli, tlen welis kipaktia okse tokniwan, tlen kikualihta, kipaktia tonemilis, maske amo kinmati. In mexihkayotl amo san se. In mexihkayotl miakeh ika tiknemiliskeh ika timexikah. Amo san se. Iwan welis melawak, amo nikmati tla melawak, pues, tinemi ke mexika. Maske inon tlen niknemilia. Iwan axan nikneki nimitzintlahtlanilia nan totemachtikatzin Osvaldo, iwan noihki totemachtikatzin Jorge, nenmehuantzitzin kenen kinmateh, kenen kahsikamateh, kenen nenkahsikamati mexihkayotl, tomexihkayotl. Intla kinmati, welis ma xitechilwi tepitzin ka se ome yeyi tlahtoli, ma xitechtlahkawikan tlen kinnemilia itech mexihkayotl. Welis tikneki tikpewas, temachtiani? Inin tlahtoli tlawel owik. Tlawel owik. Wan inin mexihkayotl, yonikihto tlen mexihkayotl welis kihtosneki nochi tlen toaxka, kema? Maski ne onitlakatki nikan CDMX, iwan ne amo onitlakatki ipan se masewalaltepetl. Iwan axkan nikan ipan CDMX, ne onimomachtiko nochi tlen okixmatiaya tokokoltzitziwan. Iwan tokokoltzitziwan otechpowiliaya sekimeh tlamantli itech nochi tlen yehuantin okimatiah. Iwan okimatiah san tepitzin, san ome, eyi masewaltlahtoli, iwan nositzin otlapowaya nawi masewaltlahtoli. Iwan yehuantin se tlanamakani ompa ipan sekimeh tiankistli nikan CDMX, iwan yehua okimatia kenin omonemitia ipan sekimeh masewalaltepemeh. Iwan kenin omonemitia nikan CDMX, iwan yehua nonihki okinekia kimalwilis inin nochi tlen toaxka. Wan yehua okihtowaya tlen mexikatl kihtosnekia nochi tlen tikpia nikan CDMX, ipampa yehua okixmatiaya inin tlahtoli tlen okihtohkeh tlen nikan omotzintehkeh in mexikatlakameh, kema. Iwan yehua okipaktiaya nochi tlen otikpiaya nikan ipan inin kawitl, kema. Iwan welis yehua okipaktiaya mihtotilistli, mexika mihtotilistli, noso concheros mihtotilistli, nonihki okipaktiaya inemilis tiankistli ipan nikan iyolohko Mexiko, ompa La Merced, ompa Tepito, iwan oksekimeh tlamantli. Iwan yehua, kema otechpowiliaya tlen tla tiknekiah timokuepaske se yankuik tlakatl, noso melak tlakatl, kema, noso melak masewali, kema. Iwan yehua noniki okipaktiaya konis neutle, kema. Okipaktiaya, tlawel okipaktiaya neutli. Iwan noniki otechpowiliaya tlen inon kitosnekia, tlen kema melawak mexika, ipampa otechpaktiaya nochi tlen otechmakaya totlaltzin. Iwan ikinon, ne axkantika, ne amo nikmati, axkan notzontekoh ye omoxexelo ipan ome tlamantli, kema, tlen kitosneki melak mexikatl, noso tlen kitosneki onechpowiliaya tlen monekia nikchiwas, noso niknemilis ika inin mexikatl. Wan axkan, ne nitlapowa san se ome eyi tlahtoli ipan masewaltlahtoli, noso totlahtol. Iwan axkan noniki ne ninemiktok nikan Mexikotlali, nikan CDMX. Wan tons, inon tlen kitosneki? Kitosneki in yankuik mexikatl, kitosneki okse tlamantli, noso kitosneki san ne nitlapowa masewaltlahtoli. Kema? Iwan miake welis nechilia, ah, tehwatzin amo otitlakatki ipan se masewalaltepetl, tos amo timasewali, pampa tehwa otitlakatki nikan CDMX. Tons, inon tlen kitosneki? Iwan sekime tonali ne niyekyekowa, tons, ak ne, ak ne? Iwan tlen moneki ne nikchiwas, tlen moneki ne nitlahtos, tlen moneki niyekyekos, tlen moneki nitlahkuilos, kema, ipampa inin, noniki inin tlahtoli, noso inin masewaltlahtoli, ne amo onikmatiaya kenin nitlahkuilos. Iwan axkan sekime tlamatiskali ken in Instituto Nacional de Lenguas Indígenas techili kenin nitlahkuilos, kenin nikixpantis nochi tlen toaxka. Iwan ne niknemilia tlen axkantika nechpaktia kenin ninemi nikan tlaltikpaktli. Iwan nochi tlen inon kitosneki. Iwan nechpaktia, ipampa axkantika ne nitlapowa tepitzin tomasewaltlahtol, ipampa ne nikixmati sekime tlamantli tlen onechpowiliaya kema melak ipan inin nemilistli, iwan inon nechpaktia. Maski welis axkantika ika inin tlahtoli, axkan ne amo nikmati kan nias nikan. Noso oksepa nimomachtis tlen kitosneki nochi tlen tikpia, tlen kitosneki, pampa axkantika ye tikpia inin wewe amatl, iwan inin wewe amatl omochi ika okse tlayekyekoli, ika okse tlamatilistli. Iwan inin, axkan welis amo kitosneki ken in nochtin tikmati tlen kitosneki. Kema? Iwan sekime tlakame techilia, ah, kema, axkantika ye titlapowa kuali kaxtilankopa, iwan amo mota ken in se autóctono, kema? Iwan oksekime nechili, ah, kema, axkantika ye tikpia sekime botas, kema kuali, iwan inin kaktli amo kualtzin. Iwan axkan, ne nikihtowa, tlen kitosneki nochi tlen techilia, nochi tlen ne nikasikamati itech ne nimexikatl, noso amo nimexikatl, maske ika inin tlahtoli tlen kihtowa mexikatl, noso mexikayotl, ne nikihtowa kema nimexikatl, iwan nimasewali. Xikmomatlaxkalwilikan. Nimitzinmotlasohkamachililia, nimitzinmohtilia ye nenkohkochtoke. Onentlakuahke? Amo. Tepitzin, tepitzin, noihki tepitzin onitlakuak. Nikinmohtilia amati ye kineke kohkochiske, sa kohkochkamachalohtoke. Yehwatl onikinmita. Achto nitetlahpalowa, ken nensemilwitia nokniktzitziwan? Akin kimati, ma nechnankilikan ika masewalkopa. Tlakamo ayik titlahtoske masewalkopa. Mayohke yotomachtito itlauktzinko totemachtikatzi Sergiotzi, itlauktzinko Sofiatzi, itlauktzinko nikan nokniktzin Jorgetzi, welis okse notlauk. Kema? Huan tla motikanaske, tla motitlanankiliske, ayik tiksaluske maseualkopa. Kema? Xinichmotlapohpolhuililikan, nehuatl ye nopan noteotlakish. Nehuatl ompa onitekitito oksekan. Huan nopan noteotlakish, ka inon ayokmo nikitak inin tlin okiteishpantihke, tlin nikan inin ixtlakopinale, inin tlahtolanale, nikan itech nenmonunutztoke. Axan nikkake, huan axan totemachtikatzin nikan Sofía, titichmotlajtlanilia, tla melauak nimexijkatl, tla melauak nimexijkatl, tla melauak nimaseualtik, nimaseuale, tla ok ok neme inin mexijkayotl. Yeyese nikan onikmokakiti nikan nokniktsin Jorgetsin. Omehtelhui yehuatsin nikan Kalnapantla, nikan México Tenochtitlan omotlakatili. Nehuatl nikijtoua, nehuatl ompa onitlakat ompa Santa Ana Tlacotenco, itlatilanal Milpal. Nehuatl kema ompa inin Milpa, inin maseualtlakatl tlin ompa tichante, tlin ompa otiksalohke inin tlahtole. Nehuatl inin tlahtole ompa oniksalo itlautzinko notajtzitzihuan, intlautzinko nokultzitzihuan, huan miak tlakatl tlin ompa onemihua. Axan ayokmo, axan ye mihmiktoke, yumikake, yumotlekanitihke, huan sa tehuan axan tichmokahuilia, tichmokahuilitehuake inin tlamatilistli, tepitzin tlamatilistli, ayokmo nochin otichmokahuilihke. Sa tepitzin otichmokahuilihke inin totlahtol, tlin axan nenmokakitihtoke, tlin nikan niktenektok. Nehuatl ompa onitlakat, huan tlin mach oniksalo itlautzinko noihke nokultzitzihuan, amo san yen tlahtole, okse tekitl, nehuatl nimiltekitke. Ompa oniyaya, ompa oniyaya, ompa kuautlan, ompa nikuaktekiya, ompa nikuajkuahuia, tlin mach onitlachik, nehuatl nikixmati in metl, nikixmati kenin nitlachikis, kenin mochihua ompa inin neuktli, kenin noijke nehuatl onikiya ompa neuktli, huan amo san nikiya, ok nike, ok nike, nichpaktia inin totestlayo, melahuak ompa tikilhuia, kemanian amo kilhuia neuktli, neuktzin, tikilhuia totestlayo. Aha. Huan ijkin nehuatl kema nomati, nehuatl kema nimasehualtik. Nimasehualtik. Tlima nehuatl ok nikuika, ok nikuika, kenin okijtohuaya tepitsin. Ma nikana se tepitsin inin xochitlahtuli, itoka in mexijkayotl. Kampa inin xochitlahtuli onikan itech inin amachtli itoka Xochikoskatl. Omijkuilhue inin tlakatsintli José Antonio Xokoyotsin. Ompa, huan nehuatl onikonan, huan okse nehuatl yoniktlali, yoniktlalili, yonikashilti. Amo san yen, amo san yehuatsin tlin omojkuilhue. Huan inin kijtohua inin mexijkayotl amo poliktok. Mexijkayotl amo miktok. Mexijkayotl yultok. Yultok. Kampa yultok? Yultok nikan, susuktok ipan in tomexijkatlalnan. Nikan susuktok, amo san nikan. Noche, noche inin tlin tiktokayotia tomexijkatlalnan, ompa susuktok. Amo san yen nehuatl niktenehua masehualkopa, okse tlakatl kitenehua okse tlahtuli, noijki mexijkatl, noijki maseuali, noijki huan ompa huelis noijki kimati akin otlakat, akin otlakat ompa iyulohko inin tlalmantli, kema huan kuali okisalo inin tlahtuli, yehuan, tehuan tomati, kema timaseualtin, kema, yehuan kuali nehuatl onikajsikamat, kuali kijtohuaya in tokultzitzihuan, nehuatl inin tlahtuli kuali onikchichik, kuali onikchichik, amo san yen oniksalo, onikchichik itlautzinko nonantsin. Yehuan, huan axan nikhuika, nikhuika ipan noyeso, nikhuika ipan noyulo. Kema, ipan noyulo, huan nehuatl kema nikmati, nehuatl nimaseualtik, huan inin mexijkayotl nohuian susuktok. Noijki inin mexijkayotl, kijtohua, kihueyilia inin mexijka, inin totlahtol, kihueyilia itlamatilis in kaxtilankopa. Noijki inin mexijkayotl kinelhuayotia, kinelhuayotia kaxtilankopa. Noijki in mexijkayotl kahuialia totlakual. Totlakual, onkan onkate miak tlakuali tlin okok monextia, tlin okok mokua ompa tochan, huan onka inin tlakual mexijkatl o mexijkatlakuali, mexijkatlakuali, tlin ompa okok tikonmati ompa kampa tichanti. Inin tehuan kemanian amo tikua in pizza, amo tikua in sushi, amo tikua, yehuatlon amo nijkua, okok nijkua in yetl, yemole, aguaxmole, tlin mach okok ika nojpalitl, tlin mach okok nijkua, amo nijkua tlin nikan kemanian nikan mokua, nikan kalnapantla. Yehuatlon amo kuali, kemanian noijti amo kipaktia, kemanian kuak nijkua, niman nichijtikokohua. Nichijtikokohua, amo kuali nomati. Kema, nehuatl nichpaktia okachi in tlakuali tlin ompa tochan mochihua, kampa kuali inin okse ahuiak, okse ahuiali kipia. Ma tepitzin okok nikan. Ximokakitikan nan niktlajtoltia in amatl. Tomexikatlalnantsin mosehuijtika, tomexikatlalnantsin mosehuijtika ipan mexikayotl. Ipan mexikayotl mosehuijtika. Amo okseka, amo ipan inin kaxtilankopa. Ipan mexikayotl inin totlajtol tlin tikuika, tlin tikmajmati, ipan mosehuijtika. Okse, mexikayotl noijki sosoktok ipan tomexikatlalnan, tlin yonikijto, amo san nikan, nikan kalnapantla. Nochi ipan inin tomexikatlalnantsin ompa sosoktok, ompa monextia, ompa tikita, ompa tikaki, ompa nika titlakua, tlimach, tlimach tikinmita toknihuan tlin ompa chantihua. Tikinmita kene nikan ipan inakayo, ipan in masehualtik. Amo ixchijchipahuak, timasehualtike. Kema. Okse, mexikayotl, kijtohua mach sekin tichnonotsa, tichmachiltia, mach omotzinti itich in ixiko, ipan ixik in metztli. Nehuatl amo nikmati uelis inon, san kampa okikixtijke ajkin tichnonotsa huan amo kuali kimati, yehuatl okse, uelis okse itlajtol, okse itlajtol, amo itlajtol masehualkopa, okse itlajtol kipia huan okse momati, okse momati, okse ika kemanian ika mochijchihua. Kema. Okse. Mexikayotl omonelhuayote, nikan kuali ximokakitikan, mexikayotl nikan omonelhuayote ipan tekohuatl huan ipan tenojpalitl. Nikan uelis nikan napantla, huan kemania noijki kuali niknemilia, niknemilia tla melahuak inin tlin omojkuilhue inin tlakatzintle, inin José Antonio Xokoyotzin, tla melahuak nikan yehuatzin uelis ye okse, ye okse okimonemiliaya, ye okimonemiliaya ika kaxtilankopa, ayokmo ika masehualkopa yehuatlon okimonemiliaya. Tlikan yehuatzin yomomachtiaya, omomachtijtzino ika kaxtilankopa, amo ika masehualkopa omomachtijtzino. Ye okse ye itlajtol, okse ye inemian, okse ye inemilis, ye okse ika okijtaya tlin nochi, tlin nikan ipan in tlaltikpaktzintli okiehualohuaya. Okse, inin mexikayotl, kampa mosehuiko senten kijtohua tichnonotsa, kampa mosehuito se hueye tototl, se uelis okse kitokayotiske kuautli, nehuatl amo nikmati tlikan okitokayotiko kuautli. Nehuatl amo kuali nikajsikamati kuautli. Kuautli, tlikan ijkion okitokayotijke inin kuautli, mach kijtohua águila. Nehuatl amo kuali nikajsikamati. Kema. Okseki uelis kuali niktokayotis inin kuixin, hueye tototl, tlin onka nikan tichnonotsa, huan yeye se tlin otikmokakitijke in Sergiotzin, kijtohua amo nikan, uelis nikan amo Tenochtitlan omotzintiani. Amo nikan, oksejkan, oksejkan, se tlin mach onka inin tlajtoli huan amo tikmati, huan nehuatl nochikouia, uelis ayik, ayik, ayik tikmatiske ka kampa ohuala, san yen tichnonotsa, huan ajkin tlanonotsa, huan ajkin tlajkuilohua, amo melahuak, amo kuali momati. Amo kuali momati ka kampa huits inin tonelhuayo, ka kampa. Huan uelis ye miak xiuitl, ye miak xiuitl nikan omotzinti, kijtohua omotzinti nikan ipan iyulojko inin totlalnan. Amo tikmati, yehuan uelis san kinnonotsa, noijki uelis kintlajtoltia in amame, huan kemanian yehuan noijki ye tlajkuilohua, huan amo melahuak. Inin huehue tlanahuatile, huehue tlahtule, tlin nikan ika yutichmachtihke, mate amo melahuak. Amo melahuak. San yen ipan inin amatl yukitlalihke, ka inun tichkuamana. Ka inun tichkuamana, huan amo melahuak tlin tichilhuia. Nehuatl kuak oniak ompa onomachtito, tlin mach otichilhuiaya in temachtihke. Tlin mach tichilhuiaya, huan mate amo melahuak tlin nikan okihkuilohke ipan amatl, ipan amachtin, nehuatl nikihtoua amachtin, amo nikihtoua amochtin, amochtin. Nehuatl nikihtoua amachtle, amachtle, amachtin. Kema, huan nikan nikintlahtultia amame, amachtin, huan amo melahuak inin tlin ika yutichmachtihke. Tichkuamana tlin axan tichyekana, tlin axan tichyekana, kuali ximokakitikan, tichyekana ipan in Mexikotlalnantsin, nikan tichyekana, yehuan kineke nochi inin mexikayutl, nochi inin mexikatlahtultin, kineke kinpoluske. Yehuatlon ye kimate huan yehuan ompa tlakpak, ompa yuehuatoke, huan amo ompa tlin yehuan kihtoua, tlin yehuan kihtoua, yehun mochiua, yehun mochiua, huan tlin tehuan tikmahmati inin tomasehualtlahtultin, amo tichkahua, tichkaltechoua, tichihkuinia, huan noihke tichmihmiktia. Huan inin totlahtol kineke kixpoluske, mapolihue, mamike, ayokmo kineke matikakikan inin, kenen axan nenmokakitihtoke inin tomexikatlahtol. Inin tlin nikan tomasehualtlahtol, tlin nikan niktenektok. Yehuan, kuak oualahke, huan okihtouaya tokultsitsihuan, tosihtsitsihuan noihke, nikan tokechpa omokahuatlalihke, huan ayokmo kineke temuske. Ayokmo kineke temuske, huan ompa yehuan tlayekana, huan tlin kihtoua, yehuan kineke axan nochi kipoluske ipan in Mexiko, tomexikatlalnan. Nehuatl nikihtoua, nomate, achto, nehuatl nomate, kema nimasehualti, huan kema notech monextia, notech monextia in mexikayutl. Tlika kuali nikmahmati inin mexikatlahtole, kuali nikmahmati, kuali oniksalo, onikchichik, ipan onihuepan, ipan onitlakat, ompa onahuilti, kampa itlak, ka inin masehualkopa, ka inin onitlakat, ka inin onihuepan. Kaxtilahkopa satepan oniksalo, satepan oniksalo, kuak oniak ompa kaltlamachtili, ompa oniksalo. Huan kemania, ye ipan uhkan, ye uhkan oniksalouaya, kuak oniyaya nomachtis ompa kaltlamachtili, onikkakiya kaxtilankopa. Kuak onihualaya itlaktsinko notahtsitsihuan, huan itlaktsinko miak tlakatl, nokultsitsihuan, ompa onikkakiya inin masehualkopa. Ihkin oniyaya, ihkin ken nikan, kuak nomachtiaya ompa kaxtilankopa, huan nikan onihualaya, nokuepaya masehualkopa. Huan ihkion nikpia inin tlahtole. Kuali ximokakitikan. Huan nehuatl nikihtoua, inin tlin tichnonotsa, tlin kihtoua nikan o kemanian ompa kitlalihke, amo melahuak. Amo melahuak, amo melahuak inin tlin tichilhuia. Kemanian huelis ipan amatl, ipan huehue amatl tlin omehtelhui nikan totemachtihkatsin Jorgetsin, huehue amatl, kemanian seki kuehkuepachiltoke inin amame, ompa kana inin tlamatilistli, huan yehuan amo, tlin tlahkuiloua amo kimati in masehualkopa. Yeyese onikmokakiti nikan toikniktsin Sergiotsin, tla melahuak tikneki tikonmatiske inin ka kampa tihuits, huelis ayokmo tikmatiske. Huan tla itla tikneki tikanaske, tepitsin tikonmatiske, huelis ka ompa huits, ayokmo kuali tikmatiske. Matiksalukan masehualkopa. Matiksalukan masehualkopa, huan amo kuak san niktemikis, kuak nikkakis. Amo, nochipa tla melahuak, tla melahuak nimitsinmilhuia, tla melahuak nimonekiltia nenkisaluske in masehualkopa. Moneki se momustla. Amo, axan yuhuala, axan yuhuala, yuhuala in Shakira. Kema, nikitati in Shakira, huan achto inin onichmachti, inin temachtihka, inin amo, ompa nikkahua, achto nika ya nikitas in Shakira, huan okse tlin huitse, Huelis yehuehkahuitl, yehuehka tlaihuak, yehuehka tlaihuak, ompa nika, kemania nikana, nitlahuana, ompa ya nitlahuanas, ompa ya mach ompa nikkakis, nikpalehuis, ompa nikita, huan inin mexihkayotl, inin tomasehualtlahtol nikihkuenia. Okseka niktlalia achto, achto yehuatl, kihtohuaya in tokultzitzihuan, nikmoteotia, nikmoteotia in Shakira, yunikamachalo, yu nolka, yu nolka, ompa nikitztok, ompa nikitztok, huan nikmoteotia. Sí, yo lo veo como un dios. A Shakira lo veo. Todo lo demás lo veo así, lo arrincono, lo hago. Eso es lo que nos interesa hoy en día, la juventud. Así voy a cambiar un poquito la palabra para que me vayan entendiendo, ¿sí? Y entonces, hoy en día, si de verdad queremos aprender y queremos saber un poco lo que es la mexicanidad, ¿sí? Lo que es la palabra, pues, del náhuatl, y no solamente el náhuatl, sino las otras palabras y los otros idiomas, las otras lenguas, necesitamos diario, así como lo agarramos el español, así, diario, diario. Si no, y se acuerdan de mí, y se acuerdan de mí en este día, ¿sí? Ese dijo, el temachtiani dijo que si no lo agarramos diario, nunca lo vamos a aprender, ¿sí? Nunca, escúchenlo. Quiere a diario, al igual como estudian cualquier licenciatura que estudian, maestría, posgrado, lo que sea, en cualquier rama del conocimiento, así como lo agarran el libro, así dicen, no porque sea una lengua, precisamente la lengua es importantísimo. La lengua, el conocimiento que toman ustedes allí en los libros es porque está en una lengua. Está en una lengua y es importantísimo la lengua. La lengua, y ahí porque hoy en día, pues ya lo escriben, ¿verdad? Ya, este, la escritura como que le empieza o le ha usurpado ese lugar a la oralidad. Por eso ya dicen, pero las lenguas son orales, ¿sí? Siempre la oralidad. Y si no podemos aquí el dominio, no tenemos el dominio, no, siempre que sepamos una lengua, podemos escribir, hablar de cualquier tema, del tema que ustedes quieran. Si sabemos la lengua, podemos abordar cualquier tema o podemos escribir cualquier tema. Si no sabemos la lengua, no, la verdad, no, eso no es cierto, ¿eh? Nunca, nunca se va a poder. Así es que entonces, pues ese es mi sentir, ¿sí? Yo lo siento, yo porque yo nací en la comunidad, yo nací en la comunidad, yo sí fui con mis padres, con mi mamá, con mi papá, me llevaban al campo, sé lo que es el campesino. Si me ponen en el surco ahorita, me ponen en el surco para cosechar unos elotes ahorita, ya no es para sembrar. Si más después me ponen para cosechar ya la mazorca o para ir a raspar, si me dan el cuero y el acocote y el castrador, ahorita voy y les raspo, ¿sí? Entonces, si quieren, vamos a leñar, vamos a hacer leña. Están los animales, anteriormente, pues íbamos y les hacíamos carga a los animales. Hoy en día, los jóvenes allá, pues no saben nada de eso, ¿sí? Los jóvenes, las actuales, pues, generaciones, no saben nada de eso, ¿no? Es más, a veces ni la tierra, no saben ni en la tierra donde están pisando, ¿sí? La tierra allá en Milpa Alta es comunal, no es privada, es comunal. Le pregunto a algún jovenazo, alguna joven ahí: "¿Qué tipo de tierra tenemos aquí?". Dice: "Vaya usted a saber", ¿sí? Entonces no saben, no saben, y a veces es culpa también de nosotros los padres el no informarle a las nuevas generaciones qué tipo de tierra está pisando, ¿sí? La tierra de allá es comunal. Allá no hay Chedrauis, allá no hay Oxxos, allá no hay ese tipo de negocios. ¿Por qué? Porque la tierra es de la comunidad, por eso se dice comunal. Es de la comunidad y la comunidad decide cómo usarla, cómo emplearla, ¿verdad? Entonces, en ese momento, por eso allá en Milpa Alta no hay esos negocios, pero así las nuevas generaciones dicen: "No, es que nuestros abuelos están atrasados, es que no sé qué tienen, les faltó ir a estudiar, les faltó ir a la universidad, no, es que ya debemos tener aquí unos Chedrauis, aquí, no sé, Comercial Mexicana". Sí, pero si ya tuviéramos eso, ellos ya no tuvieran la tierra a donde están gozando, a donde están viviendo, ¿sí? Los abuelos nos dijeron allí: "Esta es la tierra que yo te paso a dejar aquí, tú sabes si después le das continuidad o no le das continuidad, lo cuidas o no lo cuidas, lo venden". Hoy en día, la juventud, lo que está sucediendo, está vendiendo los terrenos porque quiere tener un carrito último modelo, ¿sí? Quiere verse allí, va, este, bien polarizado, no se ve ya para nada, ¿no? Entonces, ese es el cambio. Ahorita la tierra ya lo están vendiendo. Las nuevas generaciones no valoran lo que los abuelos nos dejaron. Lucharon los abuelos por dejarnos una tierra, esa tierra que realmente la sientamos. ¿Por qué? Porque por eso se dice Totlalnantzin, porque nos da de comer, porque nos da todo, todo lo que encontramos, todo lo que tenemos aquí en el planeta, todo eso nos los da la tierra. A menos que alguien en algún país ya tenga algún contacto con los extraterrestres, entonces vendrá material de otro planeta, ¿verdad? Pero mientras, todo lo que conocemos es de aquí, lo que sabemos todo de aquí, la materia prima se encuentra aquí en la tierra, pero eso las nuevas generaciones, para que lo sienta, para que lo sienta, ese amor a la tierra, pues necesita estar en el surco, necesita estar cuando yo iba yo a cultivar el maíz, allí a veces iba yo descalzo, no con estos zapatos, iba yo descalzo. Y en ese momento, cuando le daba yo un azadonazo a mi pie, se levantaba la uña y comenzaba a sangrar. En ese momento, esa experiencia jamás se olvida, esa experiencia jamás se olvida. Y para que lo sientan, así necesite. Por eso yo digo, yo sí lo siento, yo sí lo siento porque yo lo viví. Así les cuento. Entonces, en ese sentido, pues yo la tierra, el estar cerquita de la tierra, la lengua, entendí todos a base desde mi lengua, lo entendí desde allí, lo he entendido. ¿Por qué? Porque me ha dado, ese ha sido mi lengua materna, el náhuatl. Mi lengua materna fue esa, no el español. Ya fue el español una segunda lengua y después tuve a la par, a la par en la escuela y en la comunidad aprender a llevar de la mano, como dice, momatechantihue, se van llevando de la mano los conocimientos y las dos lenguas, ¿sí? Bien, entonces de esa manera, pues este, maestro, si me estoy excediendo en el tiempo, ustedes me dicen y entonces le corto, porque ya saben de que me adueño de la palabra, me adueño. Sí, ustedes perdonen, ¿no? Entonces, en ese sentido, por eso yo digo que yo sí llevo esa mexicanidad y como dice aquel dicho desde el español, ¿verdad? Dice: "No puedo negar la cruz de mi parroquia", ¿verdad? ¿Verdad? Porque yo, como dicen, amo nixchipahuac, ¿verdad? No necesito, y no necesito yo ser que me vaya yo a, que tenga yo un color así como el de los europeos, ¿verdad? Yo no siento eso de ser blanco. Al contrario, yo me siento a gusto, me siento a gusto de haber aprendido la lengua náhuatl y que este México me lo haya dado y que en específico la comunidad de Tlacotenco me lo haya dado. Todo ese conocimiento que tengo y que llevo aquí y que cuando vengo y lo imparto ante el grupo, pues me da gusto y no, y yo, pues la verdad digo que soy nahua a mucho orgullo. Ahí. Entonces, por eso yo es que yo sí lo llevo esa mexicanidad, yo sí lo siento en esa parte, ¿sí? Bien. Y antes de continuar, pues este, voy a cederle la palabra a alguien de mis compañeros, de mis hermanos, y enseguida, si me da tiempo, vuelvo a regresar con ustedes. Pues les agradezco que me hayan escuchado y que me hayan soportado aquí, pues el comentario. Gracias. Tlazokamati temachtiani, timitsmotlazokamachilia ihuan melauak nochi inon tlen timektilhuia, kijtosneki mexejkayotl. Oksepa ma xikintlajpalokan, tlaxkalokan, ma xikintlaxkalokan totemachtikatzin, pampa kusa hueyi ipati itlajtol, moneki ma tikmatikan, tiksalokan intlautzinko tokoltzitzihuan. Yehuatzitzin melauak temachtihke. Kema, ihkion, tepitzin kaxtilankopa. Compañeros, pues como bien decíamos, el mexijkayotl o el ser mexica no es una sola cosa. Y ahorita tlinmach okijtohke, de todo, ¿no? Tlinmach, de todo, compañeros. Entonces, un poco recuperando estas ideas, vemos que no hay una sola manera, un solo camino, una sola variante. Ahorita lo que nos comparten los profesores son experiencias que son de sus propias vidas. El ser mexica no existe así en lo abstracto, desapegado de los sujetos. Así como es la lengua que necesita un sujeto, un predicado, un qué o para quién, así el náhuatl necesita personas, actantes que se involucren e inevitablemente va siendo parte de tu vida. Si no lo agarramos diario, semo mostla, semo mostla, huelis aik timatiske. Tal vez nunca lo conoceremos. Es un conocimiento que es de día con día con día y que no es solo uno solo, ¿no? Es algo que realizamos en colectivo, no es una definición, es una plática, no es un libro, es una vivencia, no es una persona, no es un representante, es una comunidad que va atrás respaldando eso. Yo me quedo mucho con la reflexión que nos comparte el profesor Osvaldo, algo relativo a su memoria, a su vida, que verdaderamente es a lo que le damos valor. Un poco lo que platicaba antes, ¿no? Nuestros verdaderos conocimientos los tomamos de nuestros abuelos, no son de libros muertos, no son de personas que no conocemos. Esto, compañeros, estos son los verdaderos profesores. Entonces, ahorita quisiera preguntarles a ustedes, ¿no? Así como les preguntamos a los profes, ¿para ti qué es el mexicayotl, no? ¿Para ti qué es el ser mexica? No sé si alguno de ustedes, desde muchas vivencias diferentes, habitamos esto, ¿no? Que de lo que estamos platicando. A lo mejor unos dirán, "No, yo no soy", y se identifican a partir de esa diferencia. Algunos dirán, "Bueno, sí soy, pero no es lo mismo, o lo entiendo desde otra manera", ¿no? Hay aquí acompañándonos mis hermanos que son fantásticos maestros, tlajcuilojques, tlachiques, temachtijques, momachtijques. Y me da mucho gusto ver caras conocidas, pero también me da mucho gusto ver caras nuevas, porque es así como se va haciendo la comunidad, así conociéndonos, vean quién está a su lado, ¿no? Así es como realmente vamos a hacer que viva el náhuatl, hablando, platicándonos. Y sé poquito, lo poquito que sé, como decía temachtiani, saludo, me despido, agradezco. Y a lo mejor mañana me aprendo otra palabra, pero poco a poco, no hay que soltarlo. Entonces, pues abrimos la ronda de preguntas, de respuestas, de inquietudes, es el momento de compartir. Si alguien tiene alguna pregunta para alguno de los profesores o externar un poco de su sentir. ¿Verdaderamente aprenderemos el mexicayotl acá? Tal vez, como os decía el profe, aprendiendo náhuatl. No lo sé, compañeros. No sé si alguien quiera acá compartirnos algo. Está el micrófono abierto para ustedes. Tlazohkamati temachtiani ipampa motlahtol, kuakualtzi tlamachtilistli techixpantilia. Na nimechtlajpaloa nochimej tlen nikan istokej, nimechtlajpaloa nochimej temachtianimej. Na niknekiskia nimechtlajtlani, tla anmejuantin inneltoka tlen nopa tlahtoli tlen tojuantin tiktoka kaxtilankopa, nohkia wits ipan inin tlamachtilistli mexikayotl. Tlazohkamati. Axkan kema, mawistik kijtoa n toikniwan, nechpaktia inin tetlajtlanilistli. Kema, tlen mach kuali tikijtoske itech inin mexijkayotl. Seke tlakatl kinemilis, nehuatl ayokmo nimexika, uelis nehuatl okse nikneki niyes, maske uelis ke axan nan techmotlajtlanilia n tokni Pedro. Ipan Kaxtilankopa uelis ompan, uelis yomochantiko noihke n mexijkayotl. Nehuatl nikijtoa kema, kema. Tlaon ipan patika. Ipan Kaxtilankopa, tehuan noihki tiknemilia tepitzin ke n maseualtin. Tlika. Kuak axkan okse toikniwan tlen uehka tlali chanti, o chanti uehka tlali, nikan wits, huala nan totlal, huan ye sepanian titlakua, sepanian tomachtia, sepanian tononotsa, ye tokni, ye tokni huan kijtoa ika Kaxtilankopa, ahka itla ye timexika, ya eres mexicano, kijtoa. Tos kema sepanian titekiti, sepanian titlahuana, sepanian. Tos ye tokni. Tos maske ayokmo titlahtoske maseualkopa, kema tiknemilijtoke maseualnemilistli. Ijkion ke, ijkion omejtelhuiaya in tokoltzitzihuan, ijkion omejtelhui n tlajtohuani ompa Hueshtekapan tlali, okijto, ika okipehualti itlanahuatilis, okijto: Ne noiknitzitzihuan, no, ken okijto, ne nomaseualiknihuan, ijkion omopehuitihke itlanahuatiltzin. Kema, okijto, ne nomaseualiknihuan. Tos xiktenkakikan. Tlika, ti ne noiknihuan. Tos ijkion ika kijta, kuak tiktenkixtia Kaxtilankopa, tikijtoa: ay, nikneki nikonmatis se atolito. Nikneki nikonis atolito, tamalitos, pulquito, frijolitos. Nochi ijkion nikita ika tiktlasojtla, tikmahuispia totlakual, totlail. Tos yejon ika tikitstoke ke maseualnemilistli. Amo Kaxtilan nemilistli. Maske ayokmo tiktenkixtia maseualkopa, maske kema tikitstoke tlen techehualoa kenen maseualnemilistli. Kuak tikijtoa: tla xihualhuia nen noiknihuan, tla xi. Inon wits maseualkopa o noso nahuatlahtoli. Ika Kaxtilan tehuan tikijtoa "¿Sí me das permiso?" o "¿Sí me permites?" Inon ijkion ika motenehua maseualkopa, nahuatl. Tos tiktenkixtia Kaxtilankopa, maske kemanian tiknemilia tikinmikta ke maseualnemilistli. Tos nehuatl nikijtoa kema, mexijkayutl, tla tikneke titlakakiske, kampa motenehua, kema ompa yuchantiko mexijkayutl, yuchantiko ipan totlajtol Kaxtilankopa. Amo hueyi, maske kema. Noso nan totemachtikahuan, tlaon nen mektelhuia. Melahuak nikan otechmotlajtlanili nikan toikniktzin. Kuali ximokakitikan, nehuatl nikijtohua toikniktzin. Kema, nehuatl nikijtohua inin tokni, nen nokniuan. Kema. Kema, melahuak tlen yeyese nehuatl onikijto, mexijkayutl inin tomaseualtlajtol kinelhuayutia Kaxtilankopa. Noihke inin Kaxtilankopa kanilia inemilis inin mexijkayutl, inin maseualkopa, kanilia inemilis. Kenen kinemilia nikan, niman kipanultia ika Kaxtilankopa. Huan nuike inin Masehualkopa kanilia inemilis in Kaxtilankopa. Huan kemania nikan ye miak xihuitl nikan neme nuike inin Kaxtilankopa. Sepan tikinkake, ume tikinkake, kemanian, huan nuike nikan ipan totsonteko. Ye ume tikinpia, ume nemilistli, ika Kaxtilankopa, ika Masehualkopa. Yehuatlon kuale nuike, inin tlamatilistli kitlamatilishueyilia inin Masehualkopa, kitlamatilishueyilia in Kaxtilankopa. Kitlamatilishueyilia in Kaxtilankopa. Huan nuike inin Masehualkopa nuike kanilia nitlamatilis in ika Kaxtilankopa. Nikan ye ume tlahtule nikan chantihua, nikan chante ipan Mexiko. Yekan kemania niknemilia ika Kaxtilankopa, kemania niknemilia ika Masehualkopa. Nehuatl nikneke achto, nehuatl amo kusa nikana inemilis inin, nikan nikihkuatlalia. Nehuatl nikihkuatlalia, kuak nikneke niknemilis ika Kaxtilankopa, ika Kaxtilankopa. Kuak nikneke ninemilis ika Masehualkopa, ika Masehualkopa. Nehuatl nikihkuatlalia, nikihkuatlalia. Amo nikana, amo kanika nikpanultia, huan inin kanika nikpanultia. Amo. Nikan nehuatl nikihkuatlalia inin nemilistli. Huan kene metelhuia in totemachtikatsin Sergiotsin, kema, nuike kemania, kuak niktohua sente, nikneke axan nikis in noatultsin, niknekis nihkuas in notamaltsin, yehuatlon kihtohua axan: yo quiero comer, quiero beber un atolito, quiero comer un tamalito, y cosas así de esos. Entonces, ya están en esta, voy a cambiar aquí, cambio el código. Entonces, el pensamiento de la lengua náhuatl ya está aquí. Por eso tenemos esa característica de hablar. Dice, siéntate un ratito, cómete un taquito, tómate un pulquito, ¿verdad? Así, y nos vamos así. Entonces ya tenemos ese pensamiento aquí, y también cosas que muchos, cuando no tenemos cuidado, pasamos esa parte de la cultura de un lado para allá. Hacemos interferencias, sí, para acá, cambiamos para acá, y entonces, así, entonces a veces ya no hay ese bilingüismo, ¿no? Ese bilingüismo que como real, hay tipos de bilingüismo, lo que pasa es que se me olvidó ahorita. Entonces, cuando agarramos dos lenguas y nos expresamos en una sola lengua, ¿no? O simplemente agarramos una lengua y en una sola lengua empleamos la gramática de esa lengua para expresarnos y nos vamos, cuando cambiamos de código, nos vamos a la otra gramática, pero no hacemos, ahora sí que no combinamos, ¿no? En esa parte. Entonces, si queremos ser así como cuidar la lengua, la gramática, entonces no hacer esas, más bien transferencias, esas transferencias de una lengua a otra lengua, ¿sí? Así, pero de que hay, hay. Bueno, ¿ahken kitokilia? Axkan kemanian ikniwan, noihke axan tichkakitihtoke, noihke tichitztoke okse toikniwan tlin amo nikan onkan kate. Ipan YouTube miak tlakatl yukihkuilohke toikniwan. Huan nikneki niktlahtultis se ome tlanahuatili tlin otichtitlanilihke. Kihtoa seki toikniwan, ¿kahtli tlahtuli axan tiktenehtoke? Bueno, nos pregunta en el chat qué variante es la que estamos hablando. Pues es náhuatl de Milpa Alta, náhuatl de Zongolica, de Santa Ana Tlacotenco, temachtiani, bueno, Pedro, ¿de qué región de? Huextecapan, sí, muchos de Huextecapan tlali. Y el video que escuchamos, que por cierto creo que no se logró ver, o bueno, creo que sí en algún punto del video, algún punto del video hay que buscarlo, hay que recorrer el video para poder ver la imagen del tlahtoani, ¿no? Que aquí revisamos. Y bueno, por ahí alguien comenta y voy a leerlo. Bueno, primero gracias por sus comentarios, los que nos están siguiendo, y dice Yoloshotiani, dice, escribe: para mí, desde los Estados Unidos, es ser morena y mexicana, con orgullo de ser quien soy. Es cosechar nopales de mi patio en la ciudad, en una ciudad moderna, y limpiarlos y cocinarlos. Es fermentar tunas y hacer nochoctli, así escribe, es sembrar maíz azul y proteger mi herencia de las tres hermanas que han nutrido a toda una región. Okse, nehuatl kusa nichpaktia niksalohua masewaltlahtoli itlaok totemachtiani Orlandohtzin. Entonces, motlasalo totemachtikatsin, kampan metstika, mate yuya. Entonces, yumikak, kema. Mas ke kualtiktok, ninikniwan, kualtiktok. Okse, nehuatl kusa nechpaktia niksalus yeyeksin notlahtol, masewaltlahtoli, se momostla, se momostla. Kema, kema, timitsintlasohkamachilia ninikniwan tlin tichitztoke, tichkaktoke huehka tlali. Entonces, yehun tlin axan tononotztoke, tlaun kihtusneke inun mexihkayutl, kampan chante, kampan wits, melahuak tikanaske inin nemilistli, ka kampan tikneke tikhuikaske, tlaun tichmachiltia inin mexihkayutl, noche tlin tichpolohua, maske axkan nikan yutikpehualtihke inin hueyi tlanonochilis. Entonces, huelis okse toikniwan. Kema, entonces, axan okse tekitl, ninikniwan. Bueno, pues antes un pequeño comercial. Ahí en el YouTube pueden seguir los proyectos que estamos realizando en colectivo desde el área de Masehualcopa del DELEFYL. Pueden encontrarnos como Masehualcopa DELEFYL. Este conversatorio, pues, se está transmitiendo. Les saludamos y les agradecemos a los compañeros que nos ven de lejos y otra vez saludamos y agradecemos acá tokniwan Iram y Dani, que hacen posible todo este trabajo maravilloso con el tepos. Y pues ahora queremos, pues, invitarles a ustedes a continuar esta reflexión con nosotros, ¿no? Como decíamos ahorita, no hay una manera de llegar a una respuesta. A través de las preguntas y de las participaciones que nos hagan, a lo mejor podemos llegar a redondear la idea de tal vez qué pueda ser el mexihkayotl. Nehuatl niknemilia tlen amo san se tonemilis. Huelis tikpia tonemilis tinochtin, maske amo ihkatik ika tinemi, amo ihkatik ika tikihta, amo ihkatik tlan tikchihua. Huelis kemen ye metelhuiaya totemachtikatsin Nan Choreño, kihtoa, ne nichante nikan Tenochtitlan, Mexihko, axan CDMX. Huelis axan nikan huelis nimasehuali, huelis nimexihka, pues, huelis kema, tla nikmate, tla nikseuis, tla nikintlakaihta noknihuan, tla nikmahmate ke se maseuali, huelis niktokilis inemilis tokultzitsihuan. Huelis kema, huelis oksekan, oksek toknihuan amo ihkatik ika kihta. Kema, amo ihkatik ika kihta, okse tekite, okse inemilis, okse ika kintoka inemilis tokultzitzihuan. Kema, ashan oksepa nimitzintlajtlanis. Y un poco llevándolo de un código a otro, no hay una sola manera de llevar esta tradición, esta forma de vida, esta forma de andar. Sin embargo, es una toda nuestra tradición, digamos, una tradición de tradiciones. Así como el náhuatl no es solo un náhuatl, tenemos muchísimas lenguas nahuas, nada de los que estamos aquí vamos seguramente a hablar igual. Y no sé si alguien tenga una pregunta en español, la contestamos en español, acerca de lo aquí comentado. ¿Alguien tiene alguna reflexión? Temachtiane Ostoktli, huelis nan ximopanulte. Nimitzmotlasohkamachilia, temachtiane. Ken panolo, kenin ankate, tlazohkamati. San kuali nikijta in huehueamoshtli, ihuan non yohki in kuahkualton mokaki, kuahkualton moihta. Inon tokniutzin kijtohua tlen nikan in Mexihko, ihuan nikan tiitztoke non yohki, noso okok in Mexihko. Yese nehua nikpia se tlaktlanilis, ipampa kuahkualton tiyekijta, ipampa tehuanke timasehualti, ipampa tehuanke tinahuatlahtohua. Yese, ¿tlen pano itech in okse toknihuan, tlen pano itech in toknihuan Benegulasa, itech toknihuan Tutunaku, itech in toknihuan Tzeltal, Mepa? Non yohki yehuanke momati ken in Mexihka, inmochkan in totlalnan in Mexihka, noso san tech in totlachialis in senka kuali, yese timochtin in Mexihka, ¿tlen pano itech yehuanke? San se tlaktlanilistli. Tlazohkamati. Amo huel nikmati tla kuali niktlanankilis inin temachtiani pampa inin ouik ihuan hueyi tetlahtlanilistli. Maske nehuatl niknemilia tla moneki ma tikintlalhuilikan toknihuan, ma xokonpachokan totlauk, niman kenin axkantika tikchijtoke, tiknemiltoke, tinonutztoke, ihkion ika nen intlautzinko toknihuan, okse tomaseualiknihuan, huelis ihkion tonunutzaske. Huelis timomati tiMexihka, huelis amo. Mexihka huelis seken toknihuan kijtohua tlen Mexihka chante san iyolohko Mexihko. Okse toknitzin kijtohua chante sasokampa, kampa nahuatlahtohua. Maske nenmehuatzitzin toknihuan tlen Batzikop tlahtohua, tlen Mayatan tlahtohua, tlen Nyahnyu tlahtohua, huelis amo kinmati ken in maseualme. Nehuatl niknemilia tlen techpolohua. Techpolohua ma tokamapalehuikan, ma tonunutzakan, ma totlahkahuikan, ma toyulalikan, tlaon tikmati itechpa inin hueyi tonemilis. Pampa amo onkan kampa tichantiske kenin timaseuali. Huelis amo onkan, amo onkan sehka kampa huelis tomatiske ken maseuali nikan ipan in hueyi altepetl, moneki ma toisiuhtikan nochipa. Nochipa san titzitzikuenimintoke, niman ka inun amo kuali tonunutzaske, amo kuali toixmatiske. Moneki ma tokuepakan, moneki ma toixmatikan, ihuan titlanunutzakan intla toknihuan tlen amo chante nikan, moneki ma tikinkakikan. Achto, moneki ma tikinkakikan toknihuan tlen amo nochipa, kema, amo nochipa tlahtohua ika inantlahtol. Moneki ma tiksalokan, tikkakikan, niman huelis toixmatiske ihuan tikixmatiske inemilis. Ihkion kuali tikmatiske tla yehuatzitzin kinmati ken Mexihka, huelis amo kinmati maske ken maseuali, o huelis okse ika kijta. Maske nehuatl niknemilia tlen titetlahtlania temachtiani hueyi ipati, maske pampa kemanian tikilkahua tlen onka mieke toknihuan maseuali, onka miek altepeme, miek kalpulko kampa tlahtohua okse maseualtlahtole, ihuan okse inemilis kinpia. Ihuan moneki ma tikhueyilikan, ma tikmahuispiakan noihki. Amo xikinkaltechokan kenin kemanian tikchihua ikan okse toknihuan. Amo tikintlakaihta. Nehuatl niknemilia tlen kuak tiknemilia, tikmati ika maseualkopa, kema, okse ika tikijta toknihuan. Okse ika tikijta, huelis, okse ika tikijta, ihuan huelis tikijta ken tlaka. Amo san ken temachtiani, amo san tlen ika nechpaleuis inin tlaka. Amo, tikijta kenin, ken melahuak toknihuan, kenin yeme teilhuiaya, san yeyi se totemachtikatsin. Yetika nan notlauk timoseuis, ah, ye tinokni. Yetika nan notlauk timomachtis noso tiksalos, ah, tinokni noihki. Tichante nan notlauk, noihki tinokni. Maske uelis amo nochipa tikchihua. Tikijtohua, maske kuak tikita se tomaseualikni, uelis moneki ma nochipa tikanakan tomaseualnemilistli ika tetlakaitaske. Inon tlen niknemilia, temachtiani. Tehuatsin? Axkan kema, noihke moneki ma kuali ma tiktenkakikan tlaon techmachiltia inin tlahtuli, mexijkayotl. Amo kijtohua mexijkatlaka. Tus amo san tlakamej tlen mexijka, amo, mexijkayotl. Mexijkayotl tonemilis, chante in tonemilis. Kahtli in tonemilis, tonemilis, kenin tikijta, kenin tikinmijta o kenin tikijta tlen tichehualohua, kenin tikinmijta toiknihuan. Inon mexijkayotl. Tus amo kijtohua san ahkin kitenehua nahuatl, ahkin amo, mexijkayotl. Mexijkayotl chante ipan tonemilis. Huan ika mexijkayotl, tehuan tikinmijta in tlaltikpaktli, toiknihuan, nochi. Huan noihke okse toiknihuan akin kitenehua ika itlahtol, noihke kipia okse itlahtolhuan, ika yehuan kinpapantlalia tlen onka ipan tlaltikpak noihke. Huan uelis ika itlahtol noihke kipia okse tlahtoli tlen ika tichkuitia tehuan, uelis yehuan kijtos toiknihuan noihke. Tus mexijkayotl amo san mexijka. Nehuatl niknemilia, mexijkayotl chanti ipan tonemilis. Mexijkayotl uelis kenin ika tikijta in tlaltikpak, kenin ika tikmati, kenin ika kampa tiahue, tlen tikkua, nochi inon nehuatl niknemilia. Tus moneki ma tiktenkakikan tlaon techmachiltia. Amo mexijkatlaka, mexijkayotl. Tus axan nokuepas, tepitzin niktlahtoltis tlen toiknihuan axan ye kihkuilojtoke ipan Whats, amo Whats, ipan YouTube. Se toikni tlen itoka Yolixotiani kijtoa, okihkuilo ika maseualkopa: Okse nehuatl kusa nechpaktia niksalos yeyektzin totlahtol, maseualtlahtoli. Se momostli, se momostli. Yao noihke okihkuilo: Recuerdo que una vez fuimos a Milpa Alta gracias a la invitación de mi temachtiani Orlandohtzin. Es verdad, yo en ningún momento vi un Oxxo o ninguna tienda de conveniencia. Geociencia, ¿no? Nos escriben de Geociencia IA. Para mí la mexicanidad se conoce, perdón, para mí la mexicanidad es conocer las raíces de mis ancestros, sentirme orgulloso de la civilización de la que provengo, aprender el idioma y difundirlo desde mi campo de conocimiento, la geografía. Pues sí, efectivamente. Entonces, bueno, pues gracias por sus comentarios, temachtiani. Okse tekitl. Pues oksepa nimitzinyulalis, nimitzintlalhuis, kema, ma xitechilhikan, ma xitechtlajtlanikan, tla okse ika kineki kijtos, nan totlaok onkate miake toknihuan, metztikate miake toknihuan tlen kusa mahmate, onkan miek temachtihke. Amo nikmati tla okse kineki kinmatis. Dejamos así abierto de nuevo el micrófono. ¿Hay otra duda, otra pregunta, una participación, una queja, un reclamo? Hugotzin, kema. Mi pregunta sería, ¿cuál sería la importancia como de preservar todo este tipo de variantes? Porque, no sé, a veces se tiene el discurso de que para qué, ¿no? Como en un sentido de utilitario, de que, pues, si no se te va a servir para el día a día, de que, pues, no es como el inglés que te abre puertas o te abre trabajos o no sé, pero entonces sí siento como que también dicen de, pues, ¿con quién lo vas a hablar, no? Si tú nada más sabes náhuatl y no tienes como un pueblo así de una comunidad que provengas, entonces siento yo que también espacios como este serían como también una oportunidad para los que no tengan así una comunidad que sean nativos para igual tratar de practicar el idioma. Sí, efectivamente, yo creo que coincido en que esa comunidad la estamos generando justo ahorita, ¿no? Este, estamos aquí, estamos trabajando algo, y esa es la comunidad que creo que sí tenemos que construir. ¿Alguien? Inin ye otechilike miake tlakame, otechilike inon. ¿Tlika moneki tiksalos se maseualtlahtoli? Huan amo san nahuatlahtoli, san oksekime maseualtlahtoli. ¿Tlika tikneki titlapouas ika okse, ika maseualtlahtoli? ¿Tlika tikneki tikinchikahualtis moneluayo? Amo nikmati. Ihuan san neh nimitzilis sekime tlahtoli. Totlahtol techmaka neluayotl. Totlahtol techmaka nemilistli. Totlahtol techmaka ixtli. Ihuan ma xkilnamikikan, nochtin, nochtin otineske ipan san sekan. Ihuan inon kihtosneki nochtin, nochtin toyoliknihuan. Ihuan inon techkahualtia nochi tlen teyehyekohua, nochi tlen tikpia, ihuan nochi tlen toaxka. Un montón de veces nos los han preguntado, ¿para qué quieren? ¿Por qué? ¿Por qué aprender una lengua originaria? ¿Por qué seguir aferrándote al seguir enseñando, al regresar a tus raíces? Nos han dicho muchas veces. Y al final de cuentas, nuestra lengua, sea cualquiera que sea, siempre nos va a dar identidad, siempre nos va a dar una forma de vida. Y desde esta perspectiva, escuchando profe Sergio, profe Osvaldo, y esta palabra que tenemos en náhuatl, ¿no? Timasehualtike. Pues porque todos venimos del mismo lugar, todos estamos aquí. Y desde esa perspectiva, el hablar de esta palabra de la mexicanidad, pues empieza a envolver todos estos procesos que se están generando aquí en este espacio. El que tengamos una identidad, una identidad como mexicanos, y esa identidad como mexicanos nos los ha dado toda esta diversidad que tenemos. Un montón de formas de pensar, un montón de formas de vivir y un montón de formas de relacionarlos con los demás. Y a veces, desafortunadamente, en estos días vivimos separados, cuando en realidad lo que necesitamos es estar juntos. Y yo les agradezco, agradezco a todos ustedes, pues porque estos espacios fortalecen precisamente estas relaciones, fortalecen precisamente el que nosotros estemos o nos sigamos aferrándonos a seguir enseñando todo esto que tenemos, todo lo que es nuestro, y que esperemos que aunque haya gente que todavía nos diga que ya no se necesita eso, esperemos que en algún momento nos digan, híjole, sí es cierto, lo necesitamos todo. Entonces, yo respondería a esa parte. Bueno, kuali, nikneki nochi ika masehualkopa, xinechtlapohpolhuilikan, kuali nitlanankilis. Achto, nehuatl nikneki axan nitlanankilis ika kaxtilankopa, ma kuali ma moahsikamati tlen nikan, tlen nehuatl nikihtohua. Bien, la pregunta que acaban de realizar es que, bueno, ¿por qué seguir, este, aprendiendo? ¿Por qué nosotros estamos en la insistencia de que se siga aprendiendo la lengua náhuatl, la lengua del masehualkopa, independientemente de las variantes? Escúchenme bien, independientemente de las variantes, hay muchas, muchas cosas que compartimos, y una de esas es, por ejemplo, la cultura. La cultura, el pensamiento, el pensamiento desde la lengua, el pensamiento que tenemos. ¿Qué queremos nosotros conseguir con que sigamos aprendiendo o queremos que se transmita la palabra? Queremos otra vez retomar el pensamiento del abuelo, el pensamiento de esas comunidades indígenas que tienen, que se llevaban, es el pensamiento de cómo lo veo, cómo veo a mi hermano, cómo veo el que está ahí junto de mí, cómo veo, sí, y además con la lengua hay, este, esta forma de pensar de hacer el bien común. El español no lo tiene. El español no lo tiene, dice hacer el bien común. Y otra de lo que decía aquí el maestro Jorge, de que siempre nos pone en convivencia para una fiesta, para elegir a nuestro gobernante, desde el pensamiento náhuatl, ¿eh? No desde el pensamiento de la política. Cuando usan sus eslogan, dice, vamos todos juntos. Sí, vamos todos juntos. Vamos todos juntos cuando necesitas el voto. Cuando estás allá arriba, para lo del partido, para los que estamos aquí cerca, como Noroña y todos los demás, ¿no? Ahí así, esas casas de 12 millones, ¿no? Así, que está hasta allá, dice, ese es, ay, Dios que le ayude, allá que luego, si alcanza, si no, pues también, ¿no? Entonces, sin en cambio, el pensamiento de la lengua náhuatl, el pensamiento de las lenguas indígenas es trabajar, pensar en comunidad. El español no lo tiene. El español es más individualista. Yo, pero él no. Si alcanza, le damos algo, si no, no. Entonces, lo que queremos es ver esta forma, como dijo el maestro, no sé, creo el maestro Jorge, o el maestro Sergio. Aquí nos vemos como hermanos y nos vemos, de hecho, en comunidad, en comunidad. Olvidé lo que iba a transmitir de momento, pero a ver si lo retomo. Entonces, eso es lo que tiene la lengua, la lengua náhuatl. He escuchado algunos programas de radio allá que realizan ahí nuestros hermanos de Veracruz, allá sobre todo con Victoriano Teposteco y algunos otros que están llevando la voz de la palabra en los diferentes espacios de radio y que yo he escuchado allá, le preguntan y van invitando a personas así como ahorita en este, en este espacio, invitan a personas no hablantes de la lengua náhuatl, sino hablantes del tének, hablantes de otras lenguas allí de Veracruz. Y justamente, y luego le preguntan, dice, ¿tú cómo lo ves? Dice, desde tu lengua, ¿cómo ves a la persona, al otro? Y efectivamente, todos compartimos, dice, pues yo lo veo como hermano, hablo otra lengua, dice, pero lo estoy viendo, es mi hermano, también lo vemos. La forma de pensar, dice también, como dicen inemilis, o la cultura, dice, yo lo veo igual, lo veo igual, como lo que practicas tú que hablas náhuatl, allá lo que practicas en tu comunidad, y yo lo que practico aquí en mi comunidad con otra lengua, dice, es prácticamente lo mismo. Compartimos muchas cosas, el conocimiento, a veces la lengua no, pero la forma de ver, la forma de vernos como hermanos, la forma de caminar en comunidad, lo compartimos. A lo mejor el alimento no, porque en cada región, pues son cosas diferentes las que encontramos para alimentarnos, ¿no? Entonces, la vestimenta igual, la vestimenta nosotros allá en Tlacotenco, igual el calzón de manta y la camisa de manta y la faja y nokuatlasekauil, ¿verdad? Mi sombrero, ¿verdad? Entonces, ah, y los huaraches, notekakuan. O tlakamo nitlayolkauia, ¿verdad? Cuando voy descalzo. También porque una característica de las comunidades es descalza. Mi mamá vivía, hasta casi prácticamente en los últimos años, ella nunca, nunca usó calzado. Siempre descalza. ¿Sí? Y a veces me decía, en la temporada de fríos, dice, ¿y cómo ves tú con zapatos y yo descalza? ¿Y cómo ves que mi pie está más calientito que el tuyo? Así, exactamente así me decía, y lo poníamos a prueba. Dice, no, pues sí, mis zapatos ya están fríos, mis pies, sin en cambio su pie de ella estaba calientito, así, y pisando, pisando en la tierra directamente tal cual, ¿no? Por eso también eso, esta suela que nos separa, la suela que nos separa de la tierra, exactamente de la tierra con el ser humano, eso es lo que nos hace cambiar también. Dejamos, si pisáramos a diario la tierra, seríamos otra cosa, ¿sí? Lo sentiríamos, otra cosa, pero el calzado, nosotros, hoy he visto unos tenis así con una suela de este tamaño así, ¿no? Bien gruesa, pues, imagínense, ¿no? Entonces yo les digo, los pueblos originarios compartimos muchas cosas, muchos conocimientos, los compartimos. A veces la comida, algunas cosas que no las compartimos por la cuestión de la geografía, cuestión de la región, pero muchas cosas, la forma de vernos, lleguen a una comunidad no nahua, allá en mixteco, zapoteco, van a ver cómo los van a recibir, igual como si fuera una nahua, dice, pues no le falta nada, dice, es otra lengua, pero comparten esa misma, la forma de recibir, esa hospitalidad, es la amistad con que se hace esa parte, así rapidísimo. Yo les cuento ahorita ya porque nos queda poco tiempo. Yo una vez, mis familiares trabajaron ellos en tianguis. Y en la central, en subasta, me encontré pues a unos hermanos que venían de Oaxaca, de Teopoch, Oaxaca, allá de esa parte. Y pues no nos conocíamos en lo absoluto. Yo llegué, pues porque yo iba yo por mercancía y todo, y me surtía, pues me ayudaban porque me arrimaban la mercancía a la camioneta. No los conocía. Y fíjense, ellos son otra variante. Y empezamos a trabajar y todo. Y una vez, pues ya comenzaron ahí como a cuchichearse así, tantito de por aquí a un lado, ¿no? Los escuché, dice: Cuali, dice, xikahuate, san isohkan xikahuate, huan xiktiitlane in un tlin kihuika, tlin nokiku, xiktiitlane, huan ompa ye maya tlanamakate, dice, okse mitzxistoken, ye kineki tikpaleuis. Okse ompa xiktiitlane. Entonces yo le dice que, pues le dijo que mi mercancía la tenía que aventar, así, la tenía que maltratar, y que otro lo estaba esperando porque ya tenía que ir a trabajar, pues ir a ganar otro dinero más, ¿no? Entonces ya en ese momento yo les digo: Huan tlika ijkion tikilhuia, tlika? Tla amo nitlanamakas axan, mostla nihualas, amo, ka tlaon nimitztlaxtlauis? Tla nimitzilhuis xinechpalehui, ka tlaon nimitztlaxtlauis? Entonces yo le dije: Si me maltratas la mercancía, no voy a vender, no voy a vender. Y si mañana te pido que me ayudes, ¿con qué te voy a pagar? Pues no vendí. Y tú quieres más. Se quedaron así. Pensaban que no hablaba yo náhuatl, ¿verdad? Entonces se fueron así tranquilamente. Al siguiente día me dice: Oye, dice, ¿dónde aprendiste náhuatl? Le digo: Tienes muchos compañeros, muchos hermanos aquí. Le digo: Con ellos aprendí. Con ellos aprendí allí. Me ven bien en la cara así. Dice: No, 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 dice, es que esta lengua no cualquiera la mastica. Así me dijo. Sí, dice, no cualquiera la mastica. Le digo: Sí, es cierto, yo no lo aprendí con ellos. Yo vengo de una comunidad aquí cercana y donde se habla náhuatl. Yo lo aprendí entonces, le digo, así como ustedes. De la noche a la mañana ya estábamos platicando bien en confianza y hasta bromeando, bromeando así, la lengua nos acercó así, tan rápido, tan rápido. Entonces, en otra comunidad, aunque no hablemos el mismo código, con la cultura que llevamos, la forma de ser, nos va, y a lo mejor el puente de comunicación es el español, nos acerca muy rápido, ¿sí? Entonces compartimos muchas cosas y lo que queremos ahí, lo que queremos con seguir transmitiendo esta lengua es retomar el pensamiento de nuestros abuelos como lo hacían en comunidad y para hacer el bien común. Eso es lo que queremos, o sea, para todos, para todos, que aquí en nuestro México, si aplicáramos ese pensamiento, nuestras autoridades, las que están allá arriba, si aplicaran ese pensamiento, así todos vamos juntos, todos nos va a tocar. Si aquí comemos, hay una tortilla, pues todos nos va a tocar de a poquitos, ¿no? Pero no unos comen y otros no comen, ¿no? Y primero, así como dicen, primero los pobres, sí, cómo no, ¿verdad? Si le digo, ya le invitara yo a Claudia Sheinbaum, ¿no? Todos los que tienen ese lema, digo, ve a la comunidad hasta allá, hasta allá arriba, hasta donde está, hasta el cerrito, y vas a ver, ve a encontrarla cómo come y cómo se alumbra, que a veces no tiene ni siquiera alumbrado, ¿sí? No tiene luz, ¿verdad? Y tiene una velita allí, ve a verlo cómo comen y dónde están. Sin en cambio, véalos aquí, los que están cercanos del partido, cómo agarran el Senado para un ring, para darse unos trancazos, ¿sí? ¿Todo por qué? Pues por el poder, ¿verdad? Por el poder ahí. Sin en cambio, allá, pues no tienen nada nuestros hermanos. Entonces, cuando realmente dijeran que primero los pobres, pues llévate ese apoyo, llévatelo allá, es donde está haciendo falta. Aquí a lo mejor la podemos librar, la libramos, tenemos algo. Llévatelo allá, ahí ve a verlo cómo, que ve y sube caminando, vas a ver que allí no hay Uber, ¿verdad? Allí no hay Uber, nada de eso de que déjame llamarle al Uber porque no quiero caminar. Ahí que se ensucian tantito los zapatos y vas a ver, en ese momento ve a caminar y te darás cuenta, ¿no? Así. Entonces, lo que queremos es retomar el pensamiento de nuestros abuelos, pero no este pensamiento que tenemos hoy en día. Y el pensamiento del español es lo que estamos viviendo hoy en día. No se los voy a platicar, pero es el pensamiento que estamos viviendo hoy en día. Véanlo, todo lo que está pasando, ese es el pensamiento del español, pero no el pensamiento del náhuatl. Ahí dejo mi comentario. Pues axkan kema nimitsmotlasohkamachilia temachtiani, iuan nimitsinmotlasohkamachilia nochi nokniuan tlen nikan mejeuatihtokeh. San nikan tikahuaskeh totlajtol, iuan nehuatl kusa nipahpaki. Nechpaktia nimitsinkakis, nechpaktia nimitsinihtas, nechpaktia niteihtas tla tokniuan kusa kitlasojtla totlajtol. Iuan ihkion nehuatl noihki. Iuan ka inon uelis nikan DELEFyL, nikan Filos, chante maseualkopa. Tehuantin, amo san tehuan, noihke tloksinko nenmehuatsitsin tikchikaualotia totlajtol. Kuak tikkake, kuak tikmate, kuak tikixmate, kuak tikyulalia, inon noihke tekitl, iuan inon ueyi ipati tokniuan. Moneki ma se momostla tikanaske, tla nikmati se noiknitsin tlen tepitzin kimati, ah, pues nikinihtitis totlajtol. Ihkion tiktokiliske, uelis axan titlajtohua kaxtilan iuan maseualkopa, ika inon kuali. Maske uelis axan 15 noso 20 xiuitl, nochi tikijtoske ka maseualkopa. San maseualkopa. Uelis se tonali melauak nochi tikijtoske san ika maseualkopa. Iuan ihkion, axan tikpehua ka inin tonemilis, tikpehua ka inin ueyi tekitl. Maske uelis axan 15, axan 20 xiuitl, ye tiyeske. Nochi sepanian titekitiske, nochi sepanian tiksaloske, iuan uelis maseualkopa okachi yoltok. Kema, tomaseualnemilis. Nimitsinmotlasohkamachilia, axan nochi tlen nikan otikijtoske, nochi tlen nikan ijtulo, ueyi ipati nokniuan. Iuan oksepa nimitsinmotlasohkamachilia, nokniuan, notemachtikaikniuan, ueyi notemachtikatzitzin, iuan san ihkion, okse tonali totaske. Kema, san ika tiktlamiske inin tekitl, pues ika miak pakilistli, ika miak tlimach tlin moneki ma tiknemilikan, ma totlajtlanikan, ma tiktokilikan inin nemilistli tlin ye otikmokakitihke totemachtikatzitziuan tlin otichmononochilihke. Huan amo ma tikahuakan, melauak tlin omehtelhue nan DELEFyL, nan Filos, huan noihke ENALLT, UNAM, yomochantiko noihke in totlajtol, yomochantiko masehualkopa, noihke in Claustro de Sor Juana. Ye miahkan kampa tiksalohtoke inin tlajtole, okse tlajtolten, huan ne nikijtohua inin nemilistli. ¿Kahtli nemilistle? Nemilistle tlin tomaseualikniuan. Amo san akin kitenehua nahuatl, okse tlahtule noihki kitektekiuijtoke inemilis, itlahtul, huan nochi inon nichpaktia. Tus ma amo tikauakan, ma amo tikilkauakan. Nikan ipan DELEFyL, ujpa ipan semestre kuak tonechikoua, huan tikchiua inin hueyi nechikolistli, hueyi tlanonochilistli. Tus akin tichyulaliliko noihki ipan YouTube, noihki nikintlasokamachilia noihki pampa tika yehuan axan tichyulaliliko noihki, huan nichpaktia niktlahtultis tlin yehuan kihkuiloua. Tus amo ma tikauakan. Tus yehun ika nikneki niktlamis, nipahpaki. Huan amo polihuis in tonali kuak okuel oksejpa nikan tiyeske, tonechikuske, ye mihkailhuitentli tikate. Tus noihki timitzintlalhuia noihki nen nokniuan nikan DELEFyL, ompa in ENALLT noihki, ompa in Claustro de Sor Juana noihki, tlimach tikchiuaske. Tus akin kipaktia, pues nan tikate, nan titekite, huan tla ahkan kineki kisalus, tichtlahtlanis, noso tichahuas noihki, nan tiyeske. Tus amo xikilkauakan nen nokniuan, nipahpaki, nikintlasokamachilia noihki toikniuan akin nochipa tichpalehuia, tlasokamati, totemachtikauan, nemehuantsitsin noihki, totemachtikatzin, huan huelis ya nikan tikaua inin tlahtule, maske okse tonali nikan okuel tiyeske. Tlasokamati. Ah, achto nan totemachtikatsin. Tlasokamati nanmonochtin, san nikneki nanmechmotlaluilis ipan inin se maseualtlanechikolis tlen mochihuas ipan ENALLT, ipan 18, 19 iuan 20 itech noviembre metztli, tlen itoka chikuase maseualtlanechikolistli. Entonces, pues solamente para invitarlos al sexto foro de lenguas originarias que se llevará a cabo en la ENALLT el 18, 19 y 20 de noviembre. Los esperamos a todos, aunque sea para echar bailongo y comilonga. Pero estaríamos muy, muy contentos de que todos nos acompañaran. Se escucha feo, pero hemos cambiado de administración. Y yo espero que con el profe Osvaldo, Sergio y al profe Leo, profe Fernando y Yowali, pues podamos sacar esto desde otro referente. Entonces, los invitamos a que participen o que vayan a escuchar, pues, también las cosas que hay importantes en relación al uso de nuestras lenguas originarias y, pues, los avances que han tenido otros compañeros, pues, en sus comunidades y en otros lugares. Entonces, los esperamos por allá. Esperemos que nos puedan acompañar. Y si no, el 20 lleguen a la 1 de la tarde, aunque sea. Tlasohkamati nanmonochtin. Noihki nimitsinmotlasohkamachililia nochtin tlin nikan onenmonechikohke, nikan otitechmokakitiko, nikan ye onenmokakitihke tlin techmolhuilia, techmotlalhuilia totemachtikatsin Jorgetsin, ma tonechikukan ipan in huelis sekuis metstle, mihkailhui metstle, noviembre, ipan in ompa tonechikuske nikan ompa ENAH, ompa tonechikuske, ompa tlimach onyes, tikinmokakitiske okse toknihuan tlaon kitekite itech inin tomasehualtlahtol, huan okse tlahtole. Amo san yen inin masehualtlahtole. Okse tlahtole, yehuatlon, ompa timitsinchia, ompa tlamach tiyeske, ompa metstas inin totemachtikatsin Sergiotsin, yehuatsin Jorgetsin, huelis tikmotlalhuiliske Sofía, huan nehuatl ompa niyes noihki, ompa tlamach, ompa tiyeske, tikilhuikixtiske inin totlahtol, tomasehualtlahtol, ompa tikonkakiske tlimach. Huan kuali ximokakitikan, kuali ximokakitikan axan tlin nehuatl nitetlalhuia. Tla melahuak nemehuantsitsin nenmonekiltia kimotenehuiliske masehualkopa, kuali, ma tikanakan. Okihtohuaya tokultsitsihuan, tlin tikamamihmiki, tlin mitskokohua mokamak, tlika nan hueli tiktenehua, tlika nan hueli tiktenkixtia, tlika tipinahui, tlika tipinahui, tla yehuatlon totlahtol, yehuatlon totlahtol, kihtohuaya tokultsitsihuan, amaka tikichtekilia, yehuatlon iaxkayo Mexiko, iaxkayo inin, huelis masehualtlahtole, mixteco tlahtole, maya tlahtole, nochtin inon tlahtoltin iaxkayo Mexiko. Yehuatlon inin tohuaxka, huan tlika tichpinaktis? Ma tikanakan, ma tiksalukan, nochipa, nochipa, kenen mokaki inin tlahtole, ma amo tichpinakti in totlahtol. Yehuatlon nikihtohua axan, tlakamo, tikhuikaske neuktle, tikhuikaske pahtle, huan inon kihtohuaya inon tichkamatohtomas. Tichkamatohtomas, kemanian amo kineki tlahtos, kemanian nikita nokni amo kuali kitenehua, mati kikokohua n ikamak, noihki amo kuali, mati pinahui, huan kuak ki in pahtle, kuak timokakitis, ye tlatlahtohua, ye teahuatok, ye tlanunotsa. Huan yeyese amo otlahtohuaya. Tos moneke ma tikhuikakan neuktle, pahtle, huan ika inon tichkamatohtomas. Yehuatlon ximokakitikan, nehuatl nitetlalhuia, ma kuali ma tiksalukan inin tlahtole keme nehuatl axan niktenektok, kemanian nemehuantsitsin ye kuali nenkimotenehuiske inin masehualkopa, ye kuali kisas sentenke motlahtoltsin, sentenke ye kuali, san nikonanti n tlahtole, kan nikan, kan nikan, kan nepa nikonanti, huan ompa nia, ompa ninehnenti. San ompa, yehuatlon nikihtohua, amo ximolkahuikan. Ma kuali tiotlaktli ma tikonpiakan, okse tonali nikan oksepa tonechikoske, tikonkakiske tomasehualtlahtol, tlimach nikan tihualaske, tonunotsaske. Ma kuali tiotlaktli ma tikonpiakan. Nimitsinmotlasohkamachililia nemehuantsitsin axan. Ye nia. Pues, tlasohkamati noknihuan, san ompa totaske.